တမွေးထွု တမွေးဟါ တလါထွု တလါပျေ့ နက္ခတ် တရာ နှစ်ပါးမွေးလာ ခါငါလင်ပတ် တနင်္ထွု တနင်္ ခရင်းထွု လါ ခရင်းထွု နင်းတိုင် ဟန်ႏစနေယိုနဝ် သီလန်လဲန် တရင်စုံရ ဆယ့်ရှစ် လစ် ဗာ လွန်ကျင်လါချန် ချီဟာ ဝင်းပန်းလုံ ကျောင်းဝန်းအင်း ပရိယတ်တိ လိက်စံတကု ကဗန်လွေဒါ မိုးကုတ်ဝိပဿနာ သရစခန်း ဘွေနံၤချီငတ်နင်း ငွေရတုခင်ခါ ယိုနဝ် မဟာသရပွေတဲ့ နမမဟာတဲ့ ဟော်လန် တပုတ်တတွဲတကထာ နမဟန်သဟာယိုတဲ့ အီဟော်ကျားနယ်ဖေးတံပေးလိုအပ်မး သရတပုတ်နေနေ နမဟန်သဟာကအီဟော်ခရိုင်နယ်ထေဖော် သရတော်မင်းနဝ်နဝ် အယံစွတ်ဥက္ကဋ္ဌတဲ့ သရမင်းနဲ့မိုင် ခလကဟော် သရကကျားထမ်းမ အကြရီအွန် ညီဝဲဖရာပင်ကျောင်းစီ ကအောင် ထအုံစုံမျိုး နီလိုစီတဲ့ သူ့နိုင်ထွားနိုင်ဖေးကဒါတဲ့ ညီဝဲဖရာစီကအုံကအအောင်တထါဆူနဝ် အုံအောင်နေစုံမျိုးတဲ့ အုံအောင်ခွင့်မမျိုး အုံနဲ့စာစုံ ထအုံအောင်စုံမျိုး အခေနေစုံပါနဝ် ထအုံအောင်စုံချာ ထအုံစုံချာနဝ် အုံတွမ်ထမိုင်နေ ဒိက္ခဝိဟာရနဝ်လဲ့တပါ မီးရောပါဠိနေနဝ် ဒိက္ခဝိဟာရ မင်းတော်ပအိုးနေရောလဲနဝ်တဲ့ အုံလူနေထါနဝ်လဲ့တမျိုး ဟဲအုံထမိုင်နဝ် အုံလူနေထါ လူနဝ်တဲ့ လူတဲ့ အုံနိုင်လူကအုံစု နဝ်လဲ့တပါ အမိုင်နေ ဗျ မဝိဟာရတဲ့ အုံဗျမထါနဝ်လဲ့တပါ လူတဲ့ လူတဲ့ ကတဲ့အုံသူ့နိုင်ထမိုင် သူ့နိုင်ဗျမ အုံဗျမထါ ထဲယံတပါနဝ် အရိယဝိဟာရ အုံအရိယထါ လုံအုံလိုဘွား ကျင်လိုဘွား ဖြူလိုကိလေသာကကင်တထါ စီအထါအုံထါအောက် အုံပုင်အုံနယ် အောက်စုံချာ နဝ်ကကအုံတွမ်ဒိက္ခဝိဟာရ ညီဝဲဖရာပင်ကျောင်းကအုံဒၣ်ထါဆူနဝ် မင်းထွားအခေအန့ၣ်နိုင်မိုင် ခေတ်နိုင်မိုင်နဝ် အုံတွမ်ဒိက္ခဝိဟာရဟောင်း နီလိုစီယိုနဝ် ယလဲင်လဲင်ခေတ်ယဘႃဘႃ အနဝ် အပျော်အာ အမုန်းအာ နဝ် အအမအွားပလန်ပလော် နီလိုစီတဲ့ ပျော်လွန်တဲ့တွမ်ကာမဂုဏ် မင်းထွားလွန်ဒၣ်အခိင်းကျနဝ် အခေတ်ကျနဝ် အခါကျနဝ်နဝ် ကာမဂုဏ်အာရုံသရအလောင်းစု နီစယိုဖေကတွမ်ထွေထောင်လွန်ဘႃမုၼ် ဖေကတွမ်မၢၵ်ႈမော်ဘႃမုၼ် ဖေကတွမ်လောလွန်ဘႃမုၼ်တဝ် ထွေလွန်ဘႃမုၼ်တဝ် တဏှာကိလေသာတဲ့ အနဝ် ကထိင်းနီစယိုထိင်းဘႃတွမ်ထမိုင်တဲ့ ထိင်းဘႃတွမ်ဒိက္ခဝိဟာရ အုံလူဘႃထါတဲ့ နဝ် ခေတ်ကာလအကျနဝ်တဲ့ အောက်တန့ၣ် အောက် နယခမ်းခမ်းယထိင်းထီ ခမ်းထီကငိမ် အရပ်အရာတဆူနဝ် နီလိုစီနဝ် အမုန်းအာ အပျော်အာ နဝ် ဟဲဒဲလဝ်ဝင်းလေအမ်းထဝင်းနဝ် ဝင်းထင်ဖုံ လွေးပွေးနဝ် ပွေးထင်ဖုံ မွဲတန့ၣ် အပျော်အာ အမုန်းအာ နက်ကလတ်ဖုံ ဟော်တဲဖုံ တဲခုခန်ဖုံ ကျကျရာရာတဲ့ ခွေးတဲ့ ထုံးထပျော် နွားတဲ့ ထုံးထပျော် နဝ် ထုံးအပျော် ထုံးအမုန်း ခွေးတဲ့ မုန်းတဲ့တွမ် ကိလေသာ နွားတဲ့ မုန်း မုန်းတဲ့တွမ် ရာဂဖုံ ခေတ်ကာလအကျနဝ် မီးအောက်လွန် မီးထုံးကာလွန်ကရိုနဝ် နီဝဲဖရာနဝ် အုံတဲ့တွမ် ဒိက္ခဝိဟာရ အုံလူနေတၢ် နဝ်ကအုံလူထါယနဝ် အုံနဲ့မိုင်တဲ့ ဝင်းကျားတဲ့ ချမ်းတဲ့ ဝင်းကျားထမိုင် အချာချာ ဖရာႏစီနောင် ဆန်းအဝ်ႏဂၤ ဈာန်ႏထွဲ အဝ်ႏတဲ့ ပထမဈာန်ႏ၊ ဒုတိယ၊ တတိယ၊ စတုတ္ထဈာန်ႏ စယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏတဲ့ နီသးနဝ်ꩻ ဖေႏကတွမ်ႏ တိုဝ်းဗာႏမွဲ အာရုံႏစနဝ်ꩻ အလောင်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဗွေႏဘုရာꩻနဝ်ꩻ အုံနေတွမ်ႏ ဈာန်ႏသမာပတ်။ နီဗွေႏဘုရာꩻ ကအုံစနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မဲဉ်အွဉ်ႏသေ မဲဉ်အွဉ်ႏနေ တမုဲင်ꩻနေ တဲ့ အဝ်ႏမဉ်တိုဝ်းလန် ခေတ်စယို အခန်ꩻစယို အခါႏစယိုနဝ်ꩻ နီပုထုဇဉ်ႏသီး အသးယိုနဝ်ꩻ ဖေႏကတွမ်ႏ လောဗာႏမွဲ ကိလေသာတဏှာ၊ မွန်းဗာႏမွဲ တဏှာကိလေသာနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏဘုရာꩻနဝ်ꩻ အုံနေ တပည့်သာဝက ရဟန်ꩻသံဃာႏသီးဖုံႏ ဒကာႏဒကာႏမူႏသီးဖုံႏနဝ်ꩻ မဉ်ထွာနုဲင်ꩻယိုနဝ်ꩻ အုံဗာႏနုဲင်ꩻယိုနဝ်ꩻ နမူနာ နေႏနဘုရာꩻ အွဉ်ႏအုံနေ နုဲင်ꩻနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ခေတ်ကာလ နုဲင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏ အမွန်းလွုံꩻ အပျော်လွုံꩻ တဏှာကိလေသာ ဒွန်အခိန်ႏ ထာꩻပျော်ထာꩻမွန်းလွုံꩻ ပလန်ပလောင်အခိန်ႏ စနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အုံဗာႏတွမ်ႏ ဈာန်ႏတရာꩻ နဝ်ꩻကာႏ နီသံႏသီးနဝ်ꩻ ဈာန်ႏနုဲင်ꩻထောင်းနဝ်ꩻကာႏ အုံဗာႏတွမ်ႏ တမုဲင်ꩻပွုဲတဲ့ ဈာန်ႏသီးသဘော်ꩻ ဟဲ့ꩻဒျာႏ သမာဓိ။ နေ အွဉ်ႏသမာဓိ ဟောဝ်ဟောဝ်ဗာႏ အွဉ်ႏသးစူးစူးဗာႏ နော်။ အရသာယိုတောင် ဖေႏကတွမ်ႏ လောလဲဗာႏမွဲ အနဝ်ꩻ ထိန်ꩻလ လခါဗာႏ နီသွဉ်းနီသးယို တွမ်ႏတရာꩻ တမျိုꩻမျိုꩻ နော်။ ပွာꩻဒျာႏဘုရာꩻ ဂုဏ်ႏတော်ႏ တရိုတဝ်း၊ အာနာပါန တရိုတဝ်း၊ ကမ္မဋ္ဌာန်း 40 အကို ကမ္မဋ္ဌာန်း တမျိုꩻမျိုꩻ တရိုတဝ်း တဲ့ အုံဒျာႏတွမ်ႏ သမာဓိ၊ နီသမာဓိ မဉ်တဲန်ခံႏတဲ့နဝ်ꩻ အာရုံႏစက ဆွဲꩻဆောင်ႏဒျာႏ နီသးနဝ်ꩻ ဆွဲꩻဆောင်ႏ နွောင်ꩻတာ လို့ ပေနော်။ နဝ်ꩻ ထာꩻအုံတမျိုꩻ နေ နမာအမုဲင်ꩻနေ ထာꩻအုံနဝ်ꩻ ထာꩻအုံတမုဲင်ꩻ အုံဗြဟ္မာႏထာꩻ အုံမျတ်ထာꩻ အုံထိုထာꩻ အုံတဆင်ထာꩻ တဲ့ ထာꩻအုံမျတ် ထာꩻအုံထို ထာꩻအုံတဆင် အုံနုဲင်ꩻဗြဟ္မာႏသီး ကအုံနဝ်ꩻ မဉ်ထွာခေတ်အနုဲင်ꩻမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ အုံဗာႏစနဝ်ꩻ ဟောင်း ကပ်န ကပ်ဗင် ကပ်တနတ် နော် တိုက်ပွယ်ꩻအာ ရန်ႏပွယ်ꩻလွုံꩻ နော် လဲလို့ဝင်ꩻဒုံ ဗုံလို့ဝင်ꩻချောင်း ကတင်ဝင်ꩻကကင်းယာတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ စဲ့ꩻပွယ်ꩻကတင်ဖုံႏ လို့ဝင်ꩻနက် လို့ဝင်ꩻကတင် မာꩻသီလို့ဝင်ꩻ ကတင်ဖုံႏ တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ ပော်ခွဲဒျာႏလို့ဝင်ꩻတဲ့ အတိုက်အခ အရုပ်အနဲ ဒေါသ ကအာတလာႏဒျာႏအခိန်ႏ နော် ဒေါသ ကအာတလာႏဒျာႏ အခိန်ႏခါႏ ကာလ ခေတ် သမယ မဉ်တွိုႏလနဝ်ꩻ ခေတ်စနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီဗွေႏဘုရာꩻပျင်ႏ စနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အုံဒျာႏတွမ်ႏ ဗြဟ္မဝိဟာရ။ ဘုရာꩻနဝ်ꩻ အုံတွမ်ႏတမုဲင်ꩻ ဗြဟ္မဝိဟာရ အုံဗြဟ္မာႏ ခေတ်စနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ နီဖေႏကတွမ်ႏ ပါသော့ꩻဗာႏမွဲ မော့ꩻသော့ꩻဗာႏမွဲ ထွာသော့ꩻဗာႏမွဲ။ ဒေါသခေတ် ဝင်ꩻကရောဒါႏ ထာꩻရုပ်လို့ဝင်ꩻ လွတ်ထီလို့ဝင်ꩻ ဘိုးလို့ဝင်ꩻ စန်လို့ဝင်ꩻ ကအရုပ်ကအနဲ ကအတိုက်ကအတော သဘော်ꩻတရာꩻယိုနဝ်ꩻ ဒေါသပလန်ပလောင်အခိန်ႏ ဒေါသပလန်ပလောင်ကာလ နုဲင်ꩻဒျာႏ ဒုတိယကမ္ဘာႏစဲ့ꩻ အခိန်ႏသီးဖုံႏ ပထမကမ္ဘာႏစဲ့ꩻ အခိန်ႏသီးဖုံႏနဝ်ꩻ နီလိုꩻသီး အုံထာꩻအဝ်ႏထာꩻတဲ့ အုံထာꩻ မဲဉ်ခါဒျာႏလို့ဝင်ꩻ မဲဉ်တိုက်ဒျာႏလို့ဝင်ꩻ မဲဉ်စူးဒျာႏ စဲ့ꩻမာꩻဒျာႏ အစွိုꩻစွိုꩻ အထောဝ်းထောဝ်း အမျိုꩻမျိုꩻ စနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဒေါသအာတလာႏအခိန်ႏ နီလိုꩻသီး ဒေါသတလာႏအခိန်ႏယိုနဝ်ꩻ နီလိုꩻသီးနဝ်ꩻ ကိုက်သီးတကိုက်တ လိုꩻသီးတကိုက်တ လွုံꩻနဝ်ꩻတဲ့ စဲင်ကဲမောက်ဖုံႏ ကာꩻမောက်ဖုံႏ ကာꩻတဲက်ဖုံႏ စနဝ်ꩻဖုံႏတဲ့ ပလန်ပလောင်ငါ သီမတိမတတ်ထာꩻဖုံႏ စနဝ်ꩻဖုံႏတဲ့ ပလန်ပလောင်ငါ ခေတ်ကာလ စနဝ်ꩻတဖုံႏ နီမဲဉ်လဲ့ တောသော့ꩻ ကြုံသော့ꩻ စနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီတဲ့ အလိုႏတူနုဲင်ꩻဘုရာꩻ အလိုႏအုံဒါႏဒါႏနုဲင်ꩻဘုရာꩻ နော် ဘုရာꩻသီးနဝ်ꩻ ဘုရာꩻစူးနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မော့ꩻတဟောင်းတဲ့ မော့ꩻဒျာႏ ခမ်းတခမ်းတွမ်ႏတခမ်း ကတိုက်လို့ဝင်ꩻ ဘုရာꩻသီးကြုံ ဘုရာꩻတော ဘုရာꩻခွဲ နော် အဇာတသတ်သီးဖုံႏတွမ်ႏ ကောသလ ခွန်နွုတ်ခမ်းသီး ကတိုက်လို့ဝင်ꩻဖုံႏတဲ့ စဲ့ꩻပွယ်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏဒွိုန်းနေ နော်။ ဝိဋဋူပသီးတွမ်ႏ သာကီဝင်မင်းသားသီး ဘုရာꩻသီး အစွိုꩻအခွိုꩻသီးဖုံႏ ခွိုꩻနွဲဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ကတိုက်ကခါလို့ဝင်ꩻတဲ့ ဘုရာꩻအထင်ႏသာႏ နေကခါလ ခေတ်တဟောဝ်တဝ်း ကာလစနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီဗွေႏဘုရာꩻသီးနဝ်ꩻ အုံမျတ်ဒျာႏထာꩻ နဝ်ꩻကာႏ အုံမျတ်တဲ့ အုံနုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ အုံဗြဟ္မာႏ အုံနုဲင်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ အုံဒျာႏတွမ်ႏမေတ္တာ၊ အုံတွမ်ႏတမုဲင်ꩻ နော် အုံဒျာႏတွမ်ႏကရုဏာ၊ အုံဒျာႏတွမ်ႏမုဒိတာ၊ အုံဒျာႏတွမ်ႏဥပေက္ခာ၊ အုံဒျာႏတွမ်ႏ ဗြဟ္မစိုရ်တရာꩻလစ်ꩻပါꩻ နော် ဟဲ့ꩻထာꩻအုံမျတ်။ ဝင်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏဘိုးလို့ဝင်ꩻ အဝ်ႏလွတ်ထီလို့ဝင်ꩻ အဝ်ႏစန်လို့ဝင်ꩻ အဝ်ႏမဲဉ်မာꩻသီလို့ဝင်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီနဝ်ꩻနဝ်ꩻ သးစနဝ်ꩻ ဖေႏကတွမ်ႏ ပေါ်ႏဗာႏမွဲ ဖေႏကတွမ်ႏ ထွာနုဲင်ꩻဗာႏမွဲ မဲဉ်အွဉ်ႏပယိုသီ မဲဉ်အွဉ်ႏပနဝ်ꩻသီ ဖေႏကတွမ်ႏ ထွာဗာႏမွဲနဝ်ꩻ သဗ္ဗေ သတ္တာ အဝေရာ ဟောန္တု၊ အဗျာပဇ္ဇာ ဟောန္တု၊ အနီဃာ ဟောန္တု၊ သုခီ အတ္တာနံ ပရိဟရန္တု။ သတ္တဝါႏ ဖြာꩻမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ယာ ဖေႏကတွမ်ႏ မော့ꩻဗာႏမွဲ ဖေႏမော့ꩻဗာႏမွဲ ရန်ႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အွဉ်ႏဒျာႏသွဉ်းစနဝ်ꩻ အွဉ်ႏဒျာႏသးစနဝ်ꩻ နော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻမ ဟဲ့ꩻထာꩻအုံမျတ်။ မဲဉ်အွဉ်ႏဒျာႏ ပါယိုသီ မဲဉ်အွဉ်ႏပါနဝ်ꩻသီ မဲဉ်အွဉ်ႏပါယိုကိုင် ပါနဝ်ꩻကိုင် မဲဉ်အွဉ်ႏဒုံယိုပျက် ဟောင်းနဝ်ꩻပျက် နုဲင်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မေတ္တာမွေးနေ မွေးတဝ်း။ နီနာစတင် တရိုတဝ်း ထွာဖုံႏ တရိုတဝ်း တမဉ်ထီလန် ကတင်စနဝ်ꩻနဝ်ꩻ တဖဲဖဲနဝ်ꩻ သးပါဒါႏ တနုဲင်ꩻပါဒါႏ နီမဉ်ႏပါထာꩻမွုန်း မဲဉ်အန်ပါယိုသီး မဲဉ်အန်ပါနဝ်ꩻသီး မဲဉ်အန်ပါယိုပက် ပါနဝ်ꩻပက် နဲနဝ်ꩻ ထာꩻအုံမျတ်မွေးနေ ဒုမောင်။ ဖရာꩻသီးထာꩻအုံနဲမွေးနေ၊ မွေးတာ။ ဖရာꩻသီးထာꩻအုံနဲမွေးတာနဲ နဝ်ꩻ အနီလိုꩻသဒီနဲ လိုꩻယိုန အသꩻယိုန တန်က အဆောင်အရံယိုန ထီအာထမုဲင်ꩻ ဟုနအာထမုဲင်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻခရိုင်အာထမုဲင်ꩻ အိပ်အာသဲအာထမုဲင်ꩻတဲ့ သနထွာလွဉ်ဒါ နမသနဖေႏကတွမ်ႏပါလွဉ်ပါမွော်ကနဝ်ꩻ နီထာꩻအုံထယိုနဝ်ꩻ ဖေႏကအမင်းမီးဒဲစီစီနဝ်ꩻ ဖရာꩻပင်ကျောင်းနဝ်ꩻ ဘောထွာပြဿနာအာလွဉ်အခိန်ႏကနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အုံဒဲတွမ်ႏမေတ္တာ။ ဖဲမမုဲင်ꩻအုံတာ န၊ ဘိနယွဲဖျေဒဲ အကျိုꩻဒဲအထဝ န။ ဖဲယိုကလဲတဝ်း ဖဲနဝ်ꩻကလဲတဝ်းဒဲ ဖဲမမုဲင်ꩻတယဝ် ဖေႏကချမ်ꩻသာလိုꩻလိုꩻဒဲနော် န။ ကနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အုံတွမ်ႏမေတ္တာ န၊ ကရုဏာ အသညံလိုꩻလိုꩻဒဲ။ ပါမွော်မော့ꩻထာꩻချမ်ꩻသာတဲ့ အဟုန်ဟဝ်လိုꩻလိုꩻဒဲ န။ ကတမင်ထမ်ထွာလဲဉ်းစီလဲဉ်းပက်လဲဉ်းနဝ်ꩻနဲ ကမ္မသကာ လိုꩻသီးကမ်ဒဲ အမသပနဝ်ꩻန။ ခိုလဲအဘတောင်း အုံဗြဟ္မဝိဟာရ အုံဗြဟ္မ ထာꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ အလိုꩻအုံဒါဒါတနဲ အလိုꩻအုံဒါနီနီ န။ ပော့အုံဒါတနဲ မော့ꩻထယပ် မော့ꩻထခိုင်နီနီ။ နဝ်ꩻတဲ့ ထဲယံခေတ်တပါတဲ့ ခေတ်ထင်လဝင်ꩻ ခေတ်ချမ်းလဝင်ꩻ ပြဿနာအာ ဝါဒအာ န။ ခွေတဲ့ဝါဒတမျိုꩻ နာꩻတဲ့ဝါဒတမျိုꩻ။ န ခွေတဲ့အိုပ်ဒဲဝါဒယို နာꩻတဲ့အိုပ်ဒဲဝါဒဆူရ ခွေဝါဒနာꩻဝါဒနာ ခွဲလဒုံ န။ အရခွေတဲ့ယုမ်အမ်တဲ့မျိုꩻယို နာꩻတဲ့ယုမ်အမ်တဲ့အမျိုꩻဆူရ ထာꩻယုမ်အမ်ဘုံတဝ်းလဝင်ꩻ ထာꩻထင် ထာꩻငြိုင် ပြဿနာကနဝ်ꩻမီးအာ မောဟမီးလင်းအခိန်ႏ ဘရန ကထင်ငြိုင်လဝင်ꩻ ကောပ်တုကထီတဝ်း မဉ်ႏတရာꩻမောဟအာ။ မဉ်ႏထွာနဲနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီဝဲဖရာꩻအုံတွမ်ႏထမုဲင်ꩻနဲတဲ့ အုံတွမ်ႏအရိယဝိဟာရ အုံအရိယဒဲထာꩻတဲ့။ အုံထမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ အုံအရိယဒဲထာꩻ။ အရိယသူတော်ကောင်းသီးနဝ်ꩻ အုံထမုဲင်ꩻတဲ့ ပော့လသောတာပတ္တိဖိုလ်တဲ့ ဝင်ꩻကျားဒဲသောတာပတ္တိဖိုလ်၊ မဉ်ႏလသကဒါဂါမိဖိုလ်တဲ့ ဝင်ꩻကျားဒဲသကဒါဂါမိဖိုလ်။ နီလတရာꩻမျိုꩻမုဲင်ꩻတဲ့ ဝင်ꩻကျားခဲဒဲနီတရာꩻ နွေအုံသောဒဲနီတရာꩻကို။ မဉ်ႏထွာရဟန္တာတဲ့ ဝင်ꩻကျားဒဲနိရောဓသမာပတ်ဖုံႏ ဖလသမာပတ်ဖုံႏကနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဟဲအုံအရိယထာꩻ မွေးနေအောင်။ နောက်ကနီ ကလုံကမ္မသီးယိုနဝ်ꩻ သောတာပတ္တိဖိုလ် သောတာပတ္တိမဂ် သောတာပန်နဲနဝ်ꩻတဲ့ တဲလဲဉ်းစီနဲ တဲတသေလန်တဝ်း မွေးနေအောင်။ ကတဲသငါပါဒါမွေး သကဒါဂါမိမဂ် အနာဂါမိမဂ် အရဟတ္တမဂ် မဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ ဝင်ꩻကျားသောသနီ ဖိုလ်တရာꩻ။ မဉ်ႏတအဲန်ထောက် ရိုးပဲနဝ်ꩻတဲ့ ထွာနဲဆို အရိယသူတော်ကောင်းသီးကအုံကအဝ်ႏဆိုတဲ့ အုံဒဲသတွမ်ႏနီတရာꩻ။ ဝင်ꩻကထင်ကငြိုင် ဝင်ꩻနီဘိကတွမ်ႏပါပါမွော်တဲ့ န ဖရာꩻသီးနဝ်ꩻ ထာꩻအုံထာꩻအဝ်ႏနဝ်ꩻ ခေတ်စုံပါ ဖရာꩻထာꩻအုံစုံစဵု။ န နမခေတ်ကာလယုံငါခါနီတဲ့ ကလုံကမ္မသီး ကျင့်ကြံယူဟာတွေးတဝ်း န။ တဏှာချံကပ်အဖရုံမုဲင်ꩻ ခေတ်အဖရုံမုဲင်ꩻ လိုꩻသီးကိလေသာရာဂတဏှာဒုံအခိန်ႏ တချောင်းချောင်းမာꩻပွဲမွုန်းပွဲပျော်န ခေတ်ယိုတဖရုံနဲနဝ်ꩻ သမ်မွေးနေအောင် မာꩻပွဲတဲ့ငမ်းပါတတ်တာနဲ မွေးနေအောင်။ န ခေတ်ပျော်ခေတ်မွုန်း ကိလေသာတဏှာရာဂဒုံလ မဲဉ်လွေꩻလွတ်လွတ်လပ်လပ် စဲင်လွတ်လွတ်လပ်လပ် အံႏပျော်ထာꩻအယိုအနဝ်ꩻကနဝ်ꩻ ကျမပျံပျော်နဲ ပျံပျော်တာ လောဘအာတလခိန်ႏမွေးတဝ်းစနဲ။ ခေတ်ကာလယိုတဖရုံ ခေတ်ကာလယိုထွာဖုံႏထန်းကတန် ထီးဒဲဝင်ꩻတိုက်လဝင်ꩻ ခါလဝင်ꩻ ဘုံလဝင်ꩻ ဒုံ မာꩻသီလဝင်ꩻဖုံႏ။ ခွေခြောက်ဒဲနဲငါဒဲ နာꩻခြောက်ဒဲနဲငါဒဲ ခွေကေနပ်တဝ်းပါဆူ ပါဆူကေနပ်တဝ်းပါယို တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ ထာꩻဘိုး ထာꩻလွား ထီးန ဒေါသအာတလခေတ်။ ထမုဲင်ꩻအာတလခေတ်နဝ်ꩻ ဒေါသအာတလခေတ်ယို လင်နက်လင်းကက ကျူခုမ်လင်နက်ဖုံႏလင်းန န။ မဉ်ႏတို့လည်း အသက်အနိမ်တဆီကကာလ ဆိုနဝ်ꩻ ကျမ်းထမုဲင်ꩻထွာကနတ် မင်းတို့ပဲနဝ်ꩻ မင်းတို့ ခေတ်ကာလယုံငါတဲ့ ထီပဲက်ငါတဲ့ ထွာတန်ကနတ် တမွေးတန်နေ နော်။ စင်စင်ကြာကြာနာ မီးတအသက်အနိမ်တဆီသာ စင်စင်ကြာကြာမ အီထွာပေးနဝ်ꩻစနေ သဘောတန် သက်အနိမ်ဆီတတရ မီးတသက်အနိမ်ဆီ ဆိုနာ ကျမ်းထမုဲင်ꩻ ထွာလို့ကနတ် ဝင်ꩻကြတော့နာ လာမွေးနေနေ ယိုနော်။ အခေတ်ကာလမ သ့ပဲက်ငါတဲ့ အထွာလဲငါ မွေးတန်နေ လတ်ကောငါ မွေးတဲ့ အထွာလဲကနတ်နော်။ နော် ဒေါသအာကလအခိန်ႏနဝ်ꩻ ထွာလဲဉ်းနေနော် ကြာ။ နောက်က ဒေါသအာကလအခိန်ႏယိုနဝ်ꩻ ကထွာတဲ့နီ ဗုဒ္ဓဘာသာယိုနဝ်ꩻ နီအလိုꩻ အုံဒါဒါနုဲင်းမုဲင်ꩻ။ နီနဝ်ꩻ ဖရာꩻတပဲ့ ဖရာꩻတကာ ယုမ်အမ်ဖရာꩻနဝ်ꩻ ကထွာနုဲင်းဖရာꩻ တူနုဲင်းဖရာꩻနဝ်ꩻ ဖရာꩻမဲဉ်အန်တူ မဲဉ်အန်ထွာနုဲင်း နီနဝ်ꩻ တဲ့ ဖရာꩻနာ အုံနဲ့ အဝ်ႏနဲ့ နီ အတ ဗြဟ္မဝိဟာရ ဗြဟ္မစိုရ်တရာꩻယို ထုံးတအဲန်ထောက်တွင်း တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ ကေနပ်တဝ်းလဝင်ꩻ တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ လွတ်ထီလဝင်ꩻ ဘိုလဝင်ꩻ ကျန်းလဝင်ꩻ။ မဉ်ႏထွာလဲဉ်းနေနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထွာတဲ့ အတဖဲတဲ့ အတဖဲယိုနဝ်ꩻ လဲ နော် တဖဲနဝ်ꩻ တခေါက်ထွာကျဲ တဖဲထွာပွဲ ဝင်ꩻကြတော့ မဉ်ႏထွာတဲ့ မ ရုရှာꩻတွမ်ႏ ယူကရိန်း နဆိုနဝ်ꩻ ပွဲနဲ့ ဟန်ႏနီꩻယို မလာနေ မလာတာ ဒုံးတာ အူတာ စဒိတ်ချိုး ကျတ်ခုံ အလါနေအောင် အလါတဒုံး ရင်ကြားလဲဆို။ ဆိုတခေါက်ဆိုနဝ်ꩻ ထွာကျဲ တဖဲယိုနဝ်ꩻ ထွာပွဲနော်။ အတ ဓမ္မရာသီအမျိုးယိုနဝ်ꩻ အကြောင်းအကျိုး ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ် အဝ်ႏကျပ်အဝ်ႏချိန်ရ ထွာအဝင်းတဲ့ တနီꩻနဲ့ တနေအောင်မ ပညာရှိကြီးကြာခါနဝ်ꩻ အင်္ဂါစေခါတော့ ငဝ်းခွဲ ဥပမာ ငဝ်းခွဲနဝ်ꩻ ရောပဲမုဲင်ꩻတဲ့ ကြာခါ ထီတန်အဆောင် နောင်တန်အထက် အဝ်ႏတွမ်ႏဝါဘွာတဘာ၊ အဝ်ႏတွမ်ႏထမုဲင်ꩻ ဝါဘွာနဝ်ꩻတဘာ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အိုင်သောထီဆောင် နောင်ဖူရ ဝါဘွာရှိအမျိုးနဝ်ꩻ အံႏထမုဲင်ꩻက အံႏထပေး အဝ်ႏတွမ်ႏထပေးရှိ နဝ်ꩻတတွင် နဝ်ꩻကလပ် စတစုနီ နုတ်နီနဝ်ꩻ ထန်လွန်တဒွုမ်။ ပေါထပေးထန်လွန်တဝ်း ရောပဲနဝ်ꩻတဲ့ ဝါဘွာအမာꩻချာတဲ့ အိုင်စွန်း အဝ်ႏတငို နော်။ အတ တဝင်းလေရီ ဝါဘွာ လောင်ဝါဘွာနဝ်ꩻ ထွာထမုဲင်ꩻမ အိုင်စွန်း အဝ်ႏတငိုငါထါ ဝါဘွာရောဖေႏ တွင်ယိုကလပ် မစ်ချထပေး တထန်လွန်ဖေႏတခါ ခွေအမာꩻချာတဲ့ ပျော်ပါတဝ်းဒွုမ်။ အတ လောကသုတေသနက ထွမ်ထဲအထောင် တထွမ်ထဲအထောင်အထက်စနာ သမ်လွေꩻယင်ထပေးတဲ့ ကျက်ချေယင် မစ်ချနာရ လောင်ထ စီထွာထမုဲင်ꩻ တွင်ယိုကလပ် စီတထန်လွန်တဝ်း နောင်ကိုထီဖူ ပထွာပေးမုဲင်ꩻဟော ထပေးနဝ်ꩻရောဖေႏခါ တွင်ယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီ နောင်ကိုထီဖူနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ယာဆိုင်ဖုံႏ အဝ်ႏပေးစေခါနီ လောင်ဝါ နော် အဝ်ႏတာစေခါနီ လောင်ဖူတဲ့ ယာဆိုင်ဒွုမ်ငါ ထအီးဒွုမ်ငါတဲ့ နီတဖူလွေꩻစဲင် တဆါယါတဝ်းနဝ်ꩻမ နီတထန်လွန်ဘာတဝ်း နော်။ အတ ပယာ နောင်ကိုထီဖူ ပေါယာဆိုင်ဒွုမ် ထအီးဒွုမ်တဲ့ ထပေးခလမ်လွေꩻခလမ်စဲင်တဲ့ လွတ်လပ်နေ လွတ်လပ်တာ ထုံးတလွတ်လပ်လွေꩻစဲင် လွတ်လွတ်လပ်လပ်ဘာတဝ်းတဲ့နာ တဝါဘွာနဝ်ꩻ အမာꩻချာ နဝ်ꩻက ထဆိုင်က စီမာꩻထငါ စီမာꩻဒွုမ်ငါ ပထမုဲင်ꩻ ယာဆိုင်နဝ်ꩻ သမ်ရောဖေႏ တွင်ယိုကလပ် ကောနကထွာတဲ့ ဖိုးဖုံႏပနဖုံႏ တလွန်တဝ်းထီဆောင် တတဝ်းနောင်ဖူတဲ့ တလွန်အံႏတခါ နီအထတိက ထတိကစနေ တဲ့ ဖိုးဖုံႏတွင်ယို တလွန်တဝ်းဒွုမ်ထီဆောင်နောင်ထဲရောနော်။ အတလွေꩻထီႏယင်ဖိုးကောန အဘိင်းသ အလမ်းလလမ်းဖူတန်သော အလောင်ဖိုး တွင်ယို စီမလွေꩻတဝ်းထီဆောင်နောင်ထဲ စီမလွေꩻအံႏတဝ်းထအီးဟောင်း။ ဖိုးတန် အလမ်းလတဲ့ ဒေါကန်တာတဲ့ နော်။ အတမွေးတဝ်းအလောင်တန် တမွေးတဝ်းအလင်တာ နီနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အမဲန်ထန်တဲ့ အမဲန်လွေꩻတဲ့ ကောပ္ပုစံဖိုးဗွေႏအလမ်းကီသွူနော်။ တလင်အန်ကြွားဖေႏတဝ်းနီ တလင်စဲ့ဖေႏတဝ်းနီ တဖြွီ တလင်ဘင်ဖေႏတဝ်းနီ တဖုံႏက နီမာꩻ မာꩻနဲမုဲင်ꩻ အီထန်လဟောင်း ဖိုးတထန်လတဝ်းနော် ကောပ္ပုပမုဲင်ꩻ ဖိုးဗွေႏစါ တထန်ထေဖိုးဗွေႏစါ လမ်းကီ အမီးအဘိင်းတဲ့ ထန်ရီကဖိုးစါ နာꩻထွာထမုဲင်ꩻဖိုးစါ နာꩻမလင်အန်ကြွားတဝ်း ဖိုးအလမ်းလ ကောနလမ်းဖူသွူ ပါဖိုးစါတန်ရောဖေႏခါ ခွေနာꩻတွမ်ႏရောမူတဝ်း အီအန်ကြွားဖိုးလမ်းလ ပနလမ်းဖူနော်။ ခွေနာꩻအီရိုင်းငါနမ်တဲ့ မဒါအီခဲငါနမ်တဲ့ မလ ခွေငါတွမ်ႏခရောင်းလင် အခရနီလဝင်းယို ထုံးတလပ်တခါ မွေးနေအောင် အိုင်တဟဝ် အဝ်ႏတဆန်တဝ်းနဝ်ꩻခါ အန်ကြွားဖိုးလပ်နီ လပ်တနဝ်ꩻခါ ထွာထမုဲင်ꩻဘိင်း ဘာစဲန်တလီတလျာ ထွာထမုဲင်ꩻဟောင်း အွို နဝ်ꩻတနံꩻခွေ အါမးဒဲန်ဖြန်ႏ ဒဲန်တမင်ႏတဝ်း ဒဲန်ကြောင်းဒင်ႏ ခွေနဟိုးခရစ် တောင့်ကျဲတလီဆဲး တလီထန်းႏ အောင်ႏသခင်စားႏတာ။ ဖုသတး အောင်ႏဟဝ်တနာ ကွပ်ပု ထမုဲင်ꩻ ကွပ်ပု ဒဲန်တမင်ႏတဝ်း ဒဲန်တထေ့ႏတဝ်း ဒဲန်ကြောင်းဒင်ႏ နဝ်ꩻက ဒေႏသီႏယင် ဒဲန်သီႏထွာ ဒဲန်မတထေ့ႏတဝ်း ကွပ်ပု ထမုဲင်ꩻ ဒဲန်ဒေါ်ꩻပါနီ တမွေးတဝ်းပါ ဒဲဝဲသီႏ ဖုံႏတတိတ်းတခါ မွေးနေအောင် ဒဲန်တထေ့ႏတဝ်းနာ ကွပ်ပု ထမုဲင်ꩻ ပါဖုံႏတတိတ်း ဒဲန်ထေ့ႏလါနေ ထုံးနယ်ဖုံႏ ဒဲဖုံႏဒေါ်ꩻ စံးထား နော် သီႏတမ်နယ်ကျိုး မွေးနေအောင် ဖုံႏဒေါ်ꩻပါနီ ဖုံႏတမွေးတဝ်းပါ ဒဲဝဲသီႏ မေႏတတန်းတခါ အနယ် ဒဲလောင်လို ပနယ်ငါ ဒဲထုးအောင်နေ ထါ တမ်နယ်နဝ်ꩻလောင် အနယ်ထုးထါ ဖုံႏလိုမေႏတတန်းတခါ မွေးနေမိုင်တိတ်း ထုံးနယ်မေႏ ဒဲမေႏ ဒဲခမ်းတဝ်းနေနေ မေႏလိုပေမုဲင်ꩻ နီနာမဲန်လဲ ဒဲမဲန်တန်းတခါ ပါ ဒဲဝဲသီႏ သိုးကြောင်းခါ မွေးနေအောင် ပါသိုးကြောင်း ဒဲတန်းလါနေအောင် တန်းလါတဝ်း နဝ်ꩻက ထုံးနယ်သိုးသိုး ဒဲနယ်လဲ ပမုဲင်ꩻက ဒဲပါတနီ ပါခမ်း ခမ်းလိုသိုးပယိုက ကြောင်းတအောင်လါနေ မွေးနေအောင် သိုးကကြောင်းနဝ်ꩻပု ထမုဲင်ꩻ ခမ်းလိုငါ ဒဲနော် ကွပ်ပုစံခမ်းလိုငါ ဒဲဒါသိုးတနာ ဒဲအကြောင်းပါ နဝ်ꩻက ပုထမုဲင်ꩻ ခမ်းမလိုသိုး ခမ်းတနာ လိုမွိုးဒုးမွိုး နော် အောင်တလိုတငါ အကင်းခါကလာ ဒဲမွေးနေလိုမ ထမုဲင်ꩻ အလင်မွေးတဝ်း။ ဒဲလိုခမ်းသိုးနဝ်ꩻ အဖြင်ႏတနာ ဥုံႏအင်ႏ လိုဟဲခမ်း လိုအခမ်းနဝ်ꩻ အကွီ နော် အမောင်တလီတလျာ အဟဲအဟောင်တလီတလျာ ခါ လိုဖေႏပါတနယ် နော် ခမ်းကလိုပု ထမုဲင်ꩻ ဒဲဖြင်ႏတဝ်း မွေးနေအောင် မွေးတဝ်းမွေးတဝ်း လဲရီဒဲ အင်ႏလိုဖျောင်းနော်။ နဝ်ꩻက လဲရီဖျောင်းဒဲ ထွာ ထမိုင် မဖြရင်ႏငါ ထဖြရင်ႏမွေး ခမ်းလိုငါ ထယို ခမ်းကြောင်းသိုးကြောင်းလို အဖြရင်ႏတဝ်း ဒဲအောင်ဒါတဝ်း ခမ်းစဲင်ခါ ထီပေထီရှေး ခလမ်အောင်ခြောက် ခလမ်ထိုလဲခြောက် နီငမ်းရူခါ လိုပနော်။ ဒဲသမ်ငမ်းလဲ ထမိုင် ပော်ထီရှေးနဝ်ꩻ ခလမ်ထို ခလမ်လဲ အဲန်ထဝ် တနီငမ်းငါရူ။ ယင်းထုံးဝါထုံးထုံး အထျာနဝ်ꩻ မော့ႏစံပမိုင်နဝ်ꩻ ရူတမ်ဒဲ ဝွေꩻသီးမဲန်တလောင်ဒါရာ။ နဝ်ꩻက ရူသီးတမ်အမ်းဒဲမွိုး ပော်သီးအမ်းဒဲနဝ်ꩻ ဒုက္ခဒဲ လိုမ်းတကာတဝ်း ပလောင်ပလင် ဒုက္ခလိုရ။ ခုံယိုမငါနဝ်ꩻ အမ်းလဲအလောင်အလင် မီဖုံႏ ထအီဖုံႏ မောင်ဖုံႏ ထီကိုနောင်ဖူအဘောသနဝ်ꩻ အမ်းမွေးဒုံနဝ်ꩻ ဒဲနဝ်ꩻလါတနယ်။ အီလါနယ် ဒဲမွေးစူဖါပန်ဒဲ ဒဲနဝ်ꩻဝင်ꩻရိုနီချါခါ လိုပနော် မွေးနေအောင် အမ်းထလင်ဒါတဝ်း လိုပနော်။ နဝ်ꩻမ ဒဲတမ်ရူယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးထွာကမ္ဘာရန် နော်။ ကပ်ပတိတိကရိုနဝ်ꩻ ဒဲအမျိုꩻမဲန်လဝ်ဝင်ꩻ တမွေးတဝ်း၊ ငေါဝ်းတမ်ယိုတဲနဝ်ꩻ ဒဲတမ်ရူတဲနဝ်ꩻ နီ အဒဲဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အမျိုꩻကမ်ကုပ်ကမ္ဘာ ထွာကမ္ဘာရန်တဲင် ဒဲ အင်္ဂါနဝ်ꩻ ဒဲစနေရူ လိုဖြာꩻကရိုရ အတဲတဝ်း ခဝ်တဝ်း မဲန်တဝ်းလဝ်ဝင်ꩻ၊ ဝွေꩻသီးမဲန်တဝ်းလဝ်ဝင်ꩻ ဝွေꩻသီးရူလဝ်ဝင်ꩻနဝ်ꩻ ထီခုတ်ဒဲ ဒဲတမ်ရူလိုမ်းမွေးနေ မွေးတဝ်းစနေ နော်။ ရူပော်အဲင်ဒဲ လိုပနော် ဒဲသမ်ခြောက်အငေါဝ်းဟဲခမ်း ခမ်းသအန်လိုလင် ပော်ခမ်းလိုလင်ဒဲ သိုးကြောင်း ပော်သိုးကြောင်းဒဲ ထွာထမိုင် မေးတန်းဒုံ မေးတန်းဟဝ်တဝ်းဒဲ ဖုံႏတိတ်ဒုံ ပော်ထုံႏတိတ်တဝ်းဒဲ ဒဲန်ကြောင်းဒင် လိုကအမ်းဒဲန်ကြောင်းဒင်ဒဲ အောင်ဟဝ်ဒုံ ပော်အောင်ဟဝ်တဝ်းဒဲ အန်ကျော်အဖိုလါဒုံ နဂါအီတမ်ပီတတွဲ မွေးတနယ် နော်။ ပော်အန်ကျော်အဖိုလါဒုံဒဲ အဖိုလေအမ်းဒုံ ထအီ ကွဲးထကွဲးဒုံ ကွဲးဒုံဘွိုင်စနွင် သိုးဒဲထပေ ခလမ်လွေ ခလမ်စဲင်ထဝ်ဒုံ။ ပော်ထပေလွေတလါဒုံ နော် ဒဲ ဝါဘွားဝင်ꩻ အဘွားဘွားဒဲ ဝင်ꩻအဖျူဖျူဒဲ ဝင်ꩻလင်ဒဲ အမာချါတငိုစ နော်။ နမဝါဘွားနဝ်ꩻ ထမိုင် နီကလောင်ကမကျင်ကြာတမ် ဟန်ႏသနီꩻဒဲ မရုံကိုတန်ယိုနဝ်ꩻ ကနာဒဲတရာꩻတန်ယိုနဝ်ꩻ နော်။ ရသျှားဒဲ မွေးနေအောင် ယူကရိန်းဒဲ မွေးနေ အဘွားဘွားဒဲ နီရင်ဒဲ မွေးနေအောင်။ နော် နီအဖျူဖျူဒဲ နီရင်တနာခါ နီအဖျူဖျူ နီအဘွားဘွားနခါ အလိုလိုဒဲ ဒီစဲနနာဒဲသီး တနထန်တလီတာ နီရင်သိုမ်ရင်နခါ တငိုတနယ် တငို မွေးတနယ် နော်။ အလိုလိုစဲငဲ ချောဘွား ဟူတကျော်ထန်း ကနီသိုမ်လီစင် မွေးတနယ် နမန်တပုင်ထန်း ခုံမမိုင် ကျင်ကြာနဝ်ꩻ ထအမ်းထအီခရင်ခရင် တနေင်ႏနီနေင်ႏကလယိုနဝ်ꩻ ကွပ်စဲ ဝွေꩻသီးရူလဝ်ဝင်ꩻဒဲ ကွုန်ခန်ထန်းတမုတမါ မွေးနေအောင်။ တဖဲတွမ်ႏတဖဲ လုတ်လဝ်ဝင်ꩻစီးပွားရေးနခါ ပေလဝ်ဝင်ꩻစီးပွားရေး တကြာဖဲဒုံလဝ်ဝင်ꩻကဲတ်ဖုံႏ ဥရောပအောင်ခါယိုနဝ်ꩻ အောင်ကျိုးဘျိုးစူသိုးမေးထဝ် ဝင်ꩻပစာဖဲဒုံကဲတ်ဖုံႏခါ နော်။ ထခွါလာယထိုးလီဘိမိုင်းသီးနဲ့ နီလုတ်ဝင်ꩻအထောက် ဝင်ꩻလုတ်နီအထောက်ဒဲ လုတ်ခါလုတ်ငါဒဲ ဝါအမီလီ ထိုင်ခါ ယူကရိန်း တယူကရိန်းနာ သမ်ကွီလဲ ရသျှား ကွီလဲ အမေရိကန် နေတိုးသီး ကူငီ အန်လို လမ်ဖေခမ်း ကနာတရာꩻ မွေးနေအောင် ခိုင်ငါတရသျှား ယူကရိန်းစဲနာ သီးသိုသိုလဲ နော်။ ကထိုနာ တော်နာ သိုအသန် တုံပက် ခုံမဲဝေင်ꩻဝေင်ꩻ နော် ခုံမဲတုံတုံဝေင်ꩻ ခုံမဲရုံရုံလဲဉ်း နော်။ ကဒုက္ခ တဒုက္ခ တကာမဲ့မဲ့လဲဉ်းသို ကွပ်ဒဲ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ တတဲ့ တခဝ်တဝ်း အဝ်ႏရူ အဝ်ႏတိုက် အဝ်ႏနယ် လဝ်ဝင်ꩻ ဒေါသ ကာလ ခေတ်သမယ အခိန်ႏ နော်။ ဖေကတမ် တိုပမာ နီထဲ နီသောင် ခုံနီဝါ ငေါဝ်းဖေကထိုမာ နော်။ ဒဲ အလိုပွာ မေတ္တာတရာꩻ အလိုမာထမိုင် အလိုအောင်တော်မေတ္တာ တွမ်ယိုကာလ နော်။ ပို့အာ အာမေတ္တာ ပသာ အာမေတ္တာ နာ အာမေတ္တာ ဗွေႏမာꩻဝင်ꩻ ကျင်မာꩻဝင်ꩻ လွတ်ထီမာꩻဝင်ꩻ မေတ္တာဟဝ်ဟဝ် အန်သဖော ဖြင်ဖြင်ဒဲ မွေးနေအောင်။ မာနီ ပို့တော်မေတ္တာ ပီတစိ လိုလောင်မာငါဝါ သဗ္ဗေ ဘဒြာနိ ပဿန္တု၊ မာ ကိဉ္စိ ပါပမာဂမာ။ သဗ္ဗေ ဘဒြာနိ ပဿန္တု၊ မာ ကိဉ္စိ ပါပမာဂမာ။ ပါဠိငေါဝ်း ဖရာꩻငေါဝ်း ဖရာꩻအွန်ပို့မေတ္တာဒဲ နော်၊ ဖရာꩻအွန်ပို့မေတ္တာ ပို့ဒဲမဲဒဲ လိုလမ်ပိုနီ ကားတဲင်သတ္တဝါ ယာမော့တြဲ ချမ်းသာအဟဝ်အော့ တဟဝ်တဝ်းမျိုꩻ မော့မွန်ရို ဆောင်ထို ညာညာနော်။ ကားတဲင်သတ္တဝါ ယာမော့တြဲ ချမ်းသာအဟဝ်နော် တဟဝ်တဝ်းမျိုꩻ မော့မွန်ရို ဆောင်ထို ညာညာနော်။ ကိန်ရိုစမ်တလင်ပြေငါမွိုး ကားတဲင်သတ္တဝါ ယာမော့တြဲ ချမ်းသာအဟဝ်နော် တဟဝ်တဝ်းမျိုꩻ မော့မွန်ရို ဆောင်ထို ညာညာနော်။ အလိုရတ် ပော်ရတ်ဒဲ သဖေကတောလဲ ပသာဒဲ ဖေကထွာစ မေတ္တာသ နီယော ဝင်ꩻယော ဖေကတမ်မော့ပမ စဲဖေစဲတမ် မော့ပမ ထအမ်းမ ပော်မော့ပမ ဖေကပ် ထယိုထနဝ်ꩻ ပော်တဟဝ်တော် ဖေကတမ်မော့ပမ နော် မေတ္တာသ မွေးတနယ်။ အဟဝ် ဒါမှန်သမျှ ဖတ်တရာꩻ နီနဝ်ꩻ အဖေႏအကျာႏ အလွေꩻအဆင်ႏ မော့ဗာႏ မော့ဖေႏ မော့ဒဲး ချမ်ꩻသာဗာႏ မာꩻမုဲင်ꩻ ချမ်ꩻသာဒဲး ဖရာꩻနဝ်ꩻ ဟဲ့ အုံဗြဟ္မဝိဟာရ၊ ဟဲ့တမုဲင်ꩻ အုံဗြဟ္မထာꩻ အုံမြတ်ထာꩻ အုံငြမ်းတဝ်းထာꩻ တဲ့နဝ်ꩻ။ အလိုꩻ အုံတောမ်ႏမေတ္တာနေ။ နဝ်ꩻမ ဟန်ႏနေႏ ဗွေႏစင်ကြီး ဟော်ဒါႏတရာꩻနဝ်ꩻ အမဉ်ꩻတမုဲင်ꩻ အယံသွတ်ဥစ္စာ။ နဝ်ꩻက လောကလိုꩻခမ်းယိုနဝ်ꩻ ခိန်ႏကတဲင် ဥစ္စာယိုနဝ်ꩻ ရွန်တဲ့ဥစ္စာ ခမ်းတဲ့ဥစ္စာ ဥစ္စာ အဝ်ႏအာစွိုးအဝ်ႏအာမျိုꩻ၊ နဝ်ꩻက ခိန်ႏကတဲင် တခြို ဥစ္စာအကိုယိုနဝ်ꩻ တခြိုတမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ယံလွေꩻဝင်ꩻ ဟောင်းဗွေႏ အာဠာဝက ဖီလူနဝ်ꩻ ရီဖရာꩻ၊ အာဠာဝကဖီလူနဝ်ꩻ ဖရာꩻကထိုင်ꩻချတ် ကထိုင်ꩻယိန်း ကေတန်ꩻစွုမ်ႏ ကထိုင်ꩻငယ်စွုမ်ႏနဝ်ꩻ တဲင်ခါတဲ့ လဝ်းထာꩻ ဝွေꩻသီး မွိုးကျိုꩻဖာပန် ကအဝ်ႏလွဉ် ငေါဝ်းရီပုစ္ဆာနဝ်ꩻ ဝွေꩻရီချာဖရာꩻ အဝင်ꩻကရိုꩻဒဲး ပညာရေꩻ အစ မေးခွန်း မဲဉ်ဒါႏ မဲဉ်သေ မာꩻဗာႏတမုဲင်ꩻ ရီပညာရေꩻ ကရိုꩻ အဝ်ႏရီယိုလွဉ်။ ဝင်ꩻကသွန်ပညာနဝ်ꩻ ကရီဒါႏ ဝင်ꩻတသေတမျိုꩻ ကရီဒါႏ ကျက်ဒါႏ ဝင်ꩻဟဲ့ ပညာရေꩻနဝ်ꩻ လိုꩻခမ်းယိုနဝ်ꩻ ရီအာလွေꩻဝင်ꩻနဝ်ꩻ ကျက်နဝ်ꩻထာꩻခါ ပညာ ရိုꩻဖေႏ ရီအာထာꩻတဲ့ ဝင်ꩻ ကျက်နဝ်ꩻထာꩻ ရိုꩻဖေႏဝင်ꩻ မျက်ဆီနဝ်ꩻ ဝင်ꩻကရီထာꩻယိုနဝ်ꩻ မျက်ဆီ ဝင်ꩻရီနဝ်ꩻခါ ဖရာꩻဖုံႏတဲ့ အလိုꩻ အာနာꩻက ခိန်ႏကတဲင် ဥစ္စာပစ္စည်းယိုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻဥစ္စာနဝ်ꩻ ဟဝ်လွေꩻဝင်ꩻ ဟောင်းဗွေႏ လျောက်ဖရာꩻ။ ဖရာꩻရိုꩻ သဒ္ဓီဓ ပုရိသဿ သေဋ္ဌံ။ အမူးလဲ့ခါခိုယသ ခိန်ႏကတဲင် လောကလိုꩻအခမ်း တန်ယိုနဝ်ꩻ ဥစ္စာကယံလွေꩻဝင်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏသဒ္ဓါတရာꩻ။ အဝ်ႏတမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ရွန်တဲ့ ဖရာꩻရိုꩻနေ၊ ခမ်း ဖရာꩻရိုꩻနေ။ ဖိုးပနားဆင် ဖရာꩻရိုꩻနေ။ ဖရာꩻရိုꩻဒဲးတမုဲင်ꩻ၊ သဒ္ဓါတရာꩻ။ အထျဲအထျဲ အထုံထုံ သဒ္ဓါယိုနဝ်ꩻ ဥစ္စာအယံသွတ်တဲ့။ ခွေကရိုꩻဒါႏ နီကရိုꩻဒါႏ ရွန်ဖုံႏ ခမ်းဖုံႏ ဥစ္စာပစ္စည်းဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ဥစ္စာတစဲးတာ တချာင်းထွာနီထာꩻ၊ ကျိုꩻတကျိုꩻနဝ်ꩻ ထွာဝင်ꩻထာꩻ မွေးတနေ။ သီရွန်သီခမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ တချာင်းနီပဲင်ႏ တချာင်းဝင်ꩻပဲင်ႏ၊ သီသိုပ်သီခြံ သီလမ်းသီပါတဲ့ အနီကအဝ်ႏလို့ဒိုင် ထွာနီထာꩻ ပနီသီတဲ့ ထွာလဲ့ဝင်ꩻထာꩻ။ နီဥစ္စာမွေး နီဒုမွောင် မွေးတဒု တဝင်ꩻအဝ်ႏက အရိုနဝ်ꩻက ကလူးသေခါနဝ်ꩻ ထူႏလွေꩻဗာႏတဲ့ ကလူးသေခါနဝ်ꩻ ထူႏလွေꩻဗာႏ၊ ကထူႏသေခါနဝ်ꩻ အွန်ကုဲင်ဗာႏ မွေးနေ။ သီလွေꩻအီလွေꩻ သံသရာတဖို စဉ်းစဉ်းစားနဝ်ꩻ နီကထူႏသေခါ ထူႏသေခါ သော့သေခါ သော့သေခါ မီးနေမီးခန် သေတ္တာကိုဖုံႏ လမ်းကိုဖုံႏ တိုက်ဖူဖုံႏ သော့သေခါ သော့သေခါနဝ်ꩻ နီကထူႏထူႏထွာခါ ထူႏထူႏသေခါနဝ်ꩻ လဲယာႏသိုပ်ခင်ဖုံႏနဝ်ꩻ ထိုင်လွေꩻအီလွေꩻလာနေ၊ ကထူႏထူႏသေခါနဝ်ꩻ မာꩻဗာႏတမုဲင်ꩻ။ အွန်ကုဲင်ဗာႏ။ ကလူးလူးထိုးနဝ်ꩻက ထူႏလွေꩻဗာႏ။ အဝ်ႏဒါႏ သဒ္ဓါတရာꩻယိုနဝ်ꩻ ကထူႏနဝ်ꩻက နဝ်ꩻက ဝွေꩻယို ထူႏတမုဲင်ꩻ၊ ထူႏထာꩻဟဝ်ကုသိုလ်။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ထွာကျူꩻ ပေါႏကျူꩻအဝ်ႏဒဲး။ ထူႏတမုဲင်ꩻလဲ့ နဝ်ꩻက နီသွဉ်းသီး ဥစ္စာအဝ်ႏဒါႏ ဥစ္စာအယံကနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒါႏကနီသွဉ်းသီး မာꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ အီကျဲးခဲင်းနီနမ်း အလက္ခဏာ ဖေႏအဝ်ႏ။ ဖရာꩻရိုꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻဒဲး၊ ဒဿနကာမော သီလဝတံ သဒ္ဓမ္မံ သောတုမိစ္ဆတိ။ သဒ္ဓါတရာꩻယဘို့ အဝ်ႏနဝ်ꩻ အလက္ခဏာ ပေါ်လွဉ်ဒဲး။ ပေါ်လွဉ်နုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ ဒဿနကာမော သီလဝတံ။ နှစ်သက်ဒဲးဖရာꩻ နှစ်သက်ဒဲးတရာꩻ နှစ်သက်ဒဲးသံဃာႏ၊ မဲဉ်ထီႏဒဲးဖရာꩻ မဲဉ်ခွဲးဒဲးသံဃာႏ မဲဉ်ခွဲးဒဲးသူတော်သူကောင်း သီလဝန္တ သီလသားပုဂ္ဂိုလ်ဖုံႏ မီးဟွိုန်ဝင်ꩻ သီလဟဝ် သီလယံ ရိုꩻပဲနဝ်ꩻဒဲး မဲဉ်ထီႏ မဲဉ်ခွဲး ကြည်ညို နှစ်သက်ခြင်းနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻလက္ခဏာနဝ်ꩻ၊ သဒ္ဓါလက္ခဏာ။ နှစ်သက်ဒဲး ဒဝ်သတန် သတန်ပဲနဝ်ꩻ မွေးနေ မွေးတာ။ နှစ်သက်ဒဲးသူတော်သူကောင်း မဲဉ်ခွဲး မဲဉ်ထီႏဒဲးသူတော်သူကောင်း ဖိန်ဒဲး ကျင်ဒဲးသူတော်သူကောင်း မွိုက်ဒဲးသူတော်သူကောင်းသီးနဝ်ꩻ သဒ္ဓါသီးလက္ခဏာတပါꩻ။ သဒ္ဓမ္မံ သောတုမိစ္ဆတိဒဲး မဲဉ်နာဒဲးတရာꩻဒဲး။ တရာꩻဒဲး လိုꩻတွိုင်ꩻ မဲဉ်နာနေ မဲဉ်နာတာ။ ဟဲ့လွေꩻဝင်ꩻ နာတရာꩻယပ်ကျာ အခါနဝ်ꩻ ခွေမဲဉ်တဝ်းတခါ ပလုံးပွယ်ꩻအဝ်ႏ မဉ်ယဝ် ဝင်ꩻထွာဒဲး ပလုံးပွယ်ꩻ တရာꩻပွယ်ꩻ ဝင်ꩻလွေꩻနေယဝ် လွေꩻတာ မဲဉ်နာတရာꩻယို ခြောက်တန်ခွေး စဉ်းစဉ်းစားတဲင်နဝ်ꩻ သဒ္ဓါတရာꩻယို အဝင်ꩻဟဲ့ ဥစ္စာယံတဲင်နဝ်ꩻ လိုꩻတွိုင်ꩻအဝ်ႏနေယဝ် အံႏထာꩻ ပေါႏထာꩻ ယံသီးအမျိုꩻ လိုꩻတွိုင်ꩻတဲ့ အံႏထာꩻ ဆင်ဟဝ်သီးအမျိုꩻတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်း စုံလမ်းနေ။ ဥစ္စာ ယံ ကရိုꩻဒျာႏ စွုမ်ႏထာꩻဒျာႏ အဉာဏ်ႏထွား ဗလို့ပွယ်ꩻသမ်းအဝ်ႏနဝ်ꩻခါꩻ မဉ်ထွာဒျာႏ ဗလို့ပွယ်ꩻ နဝ်ꩻ အီလဲ့ နာႏတရာꩻနဝ်ꩻ တယိုယိုတာႏနဝ်ꩻမꩻ။ သဒ္ဓါႏကအဝ်ႏသားနဝ်ꩻ မဉ်ႏငွုန်းဒျာႏတရာꩻ မဉ်ႏနာႏဒျာႏဓမ်တောႏ သꩻစူနဝ်ꩻ။ ပေါႏပေါက် မဉ်ႏငွုန်းဒျာႏ ဝင်ꩻခရာႏ ခရာႏတွမ်ႏဟဲ့ဒျာႏ မဉ်ႏငွုန်းဒျာႏသေသေ နဝ်ꩻ သဒ္ဓါႏတရာꩻ သားလက္ခဏာႏ။ ဝိဂတမလမစ္ဆေရံ တတိယချက် အုံထာꩻမောင်ꩻစဝ်ꩻ ဥစ္စာပစ္စယ်ႏကအဝ်ႏဒျာႏ မဉ်ႏလှူဒျာႏထာꩻ မဉ်ႏတန်ဒျာႏထာꩻ သꩻတအိစ္ဆာစေနေ ကျင်ꩻနဝ်ꩻ အဉာဏ်ႏထွား နော် သဒ္ဓါႏထွူလိုꩻသွော့တာႏ မဉ်ႏလှူကျင်ꩻထာꩻသေသေ နဝ်ꩻ သဒ္ဓါႏသေလက္ခဏာႏ သွံပါꩻ နဝ်ꩻ က သဒ္ဓါႏတရာꩻယိုပေါႏ အဝ်ႏနန်းလ အကျိုꩻခွန်မုဲင်ပါꩻဗွေ့ အကျိုꩻတရာꩻလငတ်ပါꩻ လခွန်မုဲင်ပါꩻ လငတ်ပါꩻ သူတောႏသူကောင်ꩻသီးဖုံႏ မဉ်ႏအလိုႏကွန်ႏခံႏမာꩻကျာႏ လိုꩻပီနဝ်ꩻဒျာႏ ကွန်ႏခံႏမာꩻကျာႏ ရီးရီးဖေႏဒျာႏ ထွာတီရီးရီးဖေႏဒျာႏ လိုꩻသဒ္ဓါႏတရာꩻကအဝ်ႏ လကွပ်ဒျာႏတပါꩻ သူတောႏသူကောင်ꩻသီးဖုံႏ ထွာလွေꩻတာႏ နော် မဉ်ႏအလိုႏကွန်ႏခံႏမာꩻကျာႏဒျာႏ သူတောႏသူကောင်ꩻသီးဝင်ꩻ ကွန်ႏခံႏမာꩻကျာႏ ရီးရီးဖေႏဒျာႏ လိုꩻသဒ္ဓါႏတရာꩻကအဝ်ႏသား မဉ်ႏအလိုႏလွေꩻထေ လိုꩻပီနဝ်ꩻဒျာႏ ဝင်ꩻလွေꩻထေဒျာႏ သဒ္ဓါႏတရာꩻကအဝ်ႏသား အလိုႏ သဒ္ဓါႏဒျာႏ ထဝ်နယ် ဝင်ꩻလွေꩻထေနယ် လွေꩻထေတာႏ နော် မဉ်ႏအလိုႏလှူခမ်း မဉ်ႏအလိုႏကွီ မျိုꩻ ယိုမျိုꩻနဝ်ꩻဒျာႏ ဝင်ꩻလှူခမ်းဒျာႏ ပါမုဲင်ꩻထဲင်း သဒ္ဓါႏတရာꩻ ကအဝ်ႏသားထဲင်း သဒ္ဓါႏတရာꩻ ပေါႏဒျာႏ ထဝ်ဝင်ꩻလှူခမ်း ဗွိုင်းနယ် လှူခမ်းဗွိုင်းတာ။ အလိုꩻမ့ၢ်တလှူနင်တခါ၊ အလိုꩻမ့ၢ်တလှူတခါ၊ တလှူခမ်းဗွိုင်းတာ။ အဝံကလှူခမ်းလိုꩻနဝ်ꩻ ကော့ပနီသဒ္ဓါႏအဝ်ႏတဲ့ ဝံလှူခမ်းဗွိုင်း နော်၊ အလိုꩻဖေႏနင်အသဒ္ဓါႏအဝ်ႏနဝ်ꩻမꩻ ဝံလန်ထေꩻ နော်။ မီးအလိုꩻဟော်ဖေႏတရာꩻ လိုꩻဖေႏနဝ်ꩻတဲ့ ဟော်ဖေႏရီရီႏဒီး အသဒ္ဓါႏတရာꩻကအဝ်ႏသားတဲ့။ ဖရာꩻကပွင်ႏစစ ကထွာစစ ဖရာꩻလဲထုံးနုဲ့လိုꩻသဒ္ဓါႏကအဝ်ႏ၊ ပမဝ်သဒ္ဓါႏအဝ်ႏနယ် ကအီဟော်ဗာႏပမဝ်ယိုနဝ်ꩻ။ သနာထွာလန်နဝ်ꩻ နော်။ နဝ်ꩻမꩻ သဒ္ဓါႏတရာꩻသားယိုနဝ်ꩻ မီးနာႏတရာꩻ နာႏရီရီႏဗာႏဝံ အကျိုꩻတပါꩻ။ မီးသီတနံၤခါတဲ့ ဖုံႏဖုံႏညမ်း အပဲလိပ်ပါနဝ်ꩻ တဵုဗာႏတာ တဵုဒျာႏဖုံႏဟဝ်ဖုံႏဒါ နဝ်ꩻလဲ့တပါꩻတဲ့။ အဝ်ႏခွဲးမုၢ်ပါꩻနဝ်ꩻ၊ ခွဲးမုၢ်ပါꩻနဝ်ꩻ ငတ်ပါꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ သဒ္ဓါႏတရာꩻယိုနဝ်ꩻ ဗိုလ်ချင်ႏထမိုင်နယ်တဲ့ လိုꩻသဒ္ဓါႏတရာꩻကအဝ်ႏယိုနဝ်ꩻ၊ ဗိုလ်ချင်ႏကုင်၊ ထင်းဆရာနဲ့ကျန်ကုင်တဲ့။ သူတောႏကောင်ꩻသီးကထီကထွာနော်။ ဗိုလ်ချင်ႏကုင်တဲ့ ကုင်မုၢ်မိုးတရိုတာ ကုင်ကဒီး ကုင်တဵုကုင်ကွန်တရိုတာကအထီဒီး ကုင်သူနဝ်ꩻ အိုင်အဲခတဵုထွာတဲ့ ထီ၊ အိုင်ကကွန်ထွာထီ၊ အိုင်နဝ်ထွာ၊ အိုင်ထင်းထွာတဲ့ ထီတနယ်၊ ထီကျန်စဲ့တဲ့။ လိုꩻသဒ္ဓါႏတရာꩻကအဝ်ႏယိုတဲ့ သူတောႏသူကောင်ꩻသီး ဖရာꩻရဟန္တာသီးကထွာသူတဲ့ ထီကျန်စဲ့တဲ့။ ဗိုလ်ချင်ႏကုင်တဲ့နယ် ထင်းဆရာတဲ့။ နဝ်ꩻ မွိုန်းနဝ်ꩻစခါ ဗာရာဏသီတဲ့ ပါကအမံးတဲ့ထါ အနဖရာလိုꩻခရော နော်။ အနကရိုနဝ်ꩻဒိန်ဟန် ဖရာကရိုနဝ်ꩻထိင်ထမ်းဝံတခရော၊ ဗိုလ်ထုဗာႏထမ်းထုဗာႏ မာꩻဗာႏအစယပ်ယပ်တဲ့ အံႏဗာႏဒိန်ဗေလုမ်၊ ကောပ်ကျန်ဒိန်ဗေအသွက်တာတဲ့ အံႏဗာႏဒိန်ဗေလုမ်၊ ထခွေတၢပ်ကလပါတဒိုန်တဲ့ အမာꩻတဝ်းရ၊ မာꩻဖေႏသူမနသထေအထမာꩻ အံႏစံဝံ ထဝံလိုꩻစံ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ တတနံၤနဝ်ꩻ အနဖရာယိုနဝ်ꩻ လိုꩻသဒ္ဓါႏအဝ်ႏနခါ သဒ္ဓါႏထိုင်အဝ်ႏဒီး ပစ္စေကဗုဒ္ဓါကအဝ်ႏဒီး ဟိမဝန္တာကောင်ခမ်းနဝ်ꩻ တကုင်ထိုင်ထွာလင်လိုꩻခမ်းနဝ်ꩻ ဟန်ႏနေႏယခွေအီခိမျောက်ဗာႏပမဝ်၊ ပမဝ်သဒ္ဓါႏအဝ်ႏဟော ထိုင်ထွာဒီး ဝေဝေသင်ညံကိုနဝ်ꩻ ထီဖြုံ၊ ဟန်ႏနေႏနဝ်ꩻ အီခိမျောက်ဗာႏအနဖရာ ဝွေꩻအသဒ္ဓါႏတရာꩻအဝ်ႏ ထိုင်လိုꩻဖေႏနဝ်ꩻတဲ့ ဟိမဝန္တာ ဂန္ဓမာဒနကောင်ခမ်းနဝ်ꩻ ကွလင် မိုးလောင်းကင်ဟဝ်သရ ဖြောလင်ခမ်း ဗာရာဏသီဝေငွာတမ်ခါထဲ အနဖရာတဲ့ လွေꩻမာꩻထာꩻမူရဝ်ခိုသင် အီသင်အံႏဒိန်ရဝ် မူရဝ်ခိုစဝ်နဝ်ꩻဒီး ပစ္စေကဗုဒ္ဓါနဝ်ꩻ တွမ်ႏဝွေꩻနဝ်ꩻ ခွဲတောက်ကျုံတနခါန့ၣ်လီၤ။ ထိုင်ခွဲတောက်နဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻတဲ့ ငဝ်အီငွာသါတဲ့ အိုဘွေ ဟန်သရသွက်တာ နီဝွေꩻလဒိန်ဒိန်သွမ်အိုစါန့ၣ် ပစ္စေကဗုဒ္ဓါလို ယမဲလသန့တကါ လတဝ်းနဝ်ꩻဝံလိုꩻန့ၣ် အလိုꩻဖေႏမဝ် ယမဲလလိုꩻဖေႏနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသေနလဲနဝ်ꩻ လတဒိုန်ခယို နဝ်ꩻတဲ့ နီဝွေꩻသပိကနဝ်ꩻ ဖေႏကသွန် ကသွန်အီသင်သောဒိန်သောဟန် ကသွန်အီလူတန်နံဗွေ ဝေအို မၤဖေႏသွမ်ခလမ် အိုင်ခလမ် အဝ်ႏခလမ်ဒါဝေနဝ်ꩻတဲ့ နံဗွေသတင်သုင် အိုင်ချောင်းကယိုကို လိုꩻဖေႏနဝ်ꩻတဲ့ ပင် အအိုင်လင်သုင် သင်မုကလတ ထဵင်တဲ့ ဝေထူသင်တပိက် ထိုင်ထူသင်တပိက်နေနဝ်ꩻတဲ့ အီသင်အလမ်း အီသင်အပါ ထိုင်တဲ့အလမ်းနဝ်ꩻ လိုꩻဖေႏအမၤ ဟန်ရဝ်တာကဝဲ ကဖျာခွေဒိန်နဝ်ꩻ အဝ်ႏဒိုင်ကနေ မၤဝါနဝ်ꩻခရောနခါ ထိုင်ခရောဒီးယိုတဲ့ လိုꩻယိုနဝ်ꩻ ထမိုင်ဒီးဖဲနေဗာႏလီၤအံ အဝါမီလဒိန်တဝါနေ အမၤလဒိန်တဝါလုမ် ဟန်မီလတဖျာတကၠောတကၠောလုမ် ချဒီဖျာဖြုံဖြုံလုမ် အံလိုꩻလနေ။ အံလိုꩻလတာ ခေတ်ကာလထွာဗာႏခေတ်နေ မၤပန်ပလောင်ငါထလန်နေ ဒီးအမေရိကန်ခမ်းပင်းနေကရိုနဝ်ꩻ၊ အမေရိကန်ခမ်းပင်းနေ ယပ်ပါဖိုးနေက ခလကခရွေကခရါနဝ်ꩻ အမေရိကန်ခမ်း ကခရော ခင်ခါကာလဆို အမေရိကန်စံနဝ်ꩻ ဝင်တခမ်းလိုမ်းတထီလိုမ်း ဝင်ထေ့နေစံကာ ထေ့စံကာမၤဖေႏမဝ်တဲ့ သုင်လိုꩻလို နဝ်ꩻဟဲတချက်၊ နံပါတ် 1 ထမိုင် ကွန်ကယယ၊ နံပါတ် 2 ထမိုင် ကွန်ကယယ၊ နံပါတ် 3 နဝ်ꩻ အဝ်ႏထမိုင်တဲ့ ကီးနပ်ဗော်ပီနဝ်ꩻ၊ နံပါတ် 3 ထမိုင် ထာꩻတဲထောက်နဝ်ꩻ တွမ်ကောမ ထမိုင်ဝါ။ ဒါအိုမ်နဝ်ꩻ သီးနဝ်ꩻ ဟါ အမၤတာနဝ်ꩻ ထမိုင် သုင်လိုꩻလိုꩻ သီးနဝ်ꩻနေ သုင်လိုꩻလိုꩻဝဲနဝ်ꩻ နီကလောင်ကမၤသီးပဲခန့်နေ ဒိန်မွင် ခန့်တာ ကိုရီးယားလိုꩻမျိုꩻဆိုနဝ်ꩻ ပလိုပဲခန့်ဒိန်နဝ်ꩻ မွာလိုတဲ့ ဒိန်ပဲခန့်လတ်တော့။ ပထမိုင်လို ပကျော်ကားဒိန် ဒိန်လိုဟန်လို တဲဝဲ အုံပလုံပလန် အံလိုတဲ့ ထောက်ခံ ဗွန်ႏကိုရီးယားခမ်း စ့ဝွင်ဒုက္ခဗနာထါရ ဒို့စ့ခါယိုနာ ဝွင်ဒဲန်နဝ်ꩻတစံးဖီလံ။ ပလိုထောက်ခံဒဲန်နဝ်ꩻဘိုနာ ဖေႏထောက်ခံတော့ဒဲန် ပါစံးစံးလင်နုတရာဆွေတောင်ကုန်း ရန်ကုန် ဒဲန်တခူးဖေႏလိုတာ။ ပလင်ကြီးလင်ကြီးလင် ပတလိုတာလေ ထောက်ခံဒဲန်ဖုံး တခူးနီခူးဝွင်ဖေႏထောက်ခံ အမ်းလိုလိုပါစံး။ နမအမိုင်တာရန်လိုပဲမိုင် စုံလိုလို ယန်တော့တက္ကစီဖုံးနာ တလိုတဒို့ အောက်တကုတကပဲခန့်လို ခုနောခမ်းဘူမိဘောကလဲဒနဝ်ꩻနင်းနဝ်ꩻ ပအနဲအပြတ်သက်ကိုနာ အတော့တက္ကစီဖုံးနာ ကျိမ်စံးပဲလက်နေစံး။ မင်ခုနောခမ်းဘိနခါ မွေးနေအောင် မင်ကျောက်ကားနေတာ ကျောက်ကားတာနော်။ ဝေကအဆွဲအီဒပကီဖုံးမိုင်ဖုံး အခဲဒန်ယောင်စုံမွေးစံးနဝ်ꩻ ဒင်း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  ဝင်စုံလိုနေစံး ယိုနာဒင်းနွေးစုခါခွေထွာခုနောခမ်းနဖျေးဖျေးကစား ယိုနာပဲခန့်ခန့်မင်ရိုနေ တာ အခန်းဖားပြီးတော့တဲ့ ပြီးတော့နေ အခရုံးအခရိုးမှာအပြတ်ခါပြတ်သက်ကွာအပြတ်လန်ရက်လန်အောင် မင်ထွာခုနောခမ်းဘိမ်ဖျားနဝ်ꩻ မင်ကျောက်ကားနေတခရိုး ကျောက်ကားတာ မီးမဲန်ဖြုံးမွေးခါကပဲဖြုံးစနေနော်။ အကီမရာကအဘွေကအချက်နာ နောက်ခါတဖြုံးသေးသေးသေး ယိုနာ ခေတ်ကစားပေါ်လန်လန်တဲ့ ယိုနာအလိုပလောင်နွေးစုအိမ်ဖုံးခရိုး မင်ရိုနေအောင် နဟဲစုံလိုလို ဟဲတမိုင် စုံလိုလို ကျောက်ကားမွေးတာ။ ကျိမ်စံးဒဲန်ဖုံးဟန်ဖုံးတဲ့ နော် အီလိုပုံပုံပလင်ထောက်ခံပါစံးနဝ်ꩻတဲ့ တော့မမွေးတဲ့ ခေတ်ကာလနေ မပါတော့တဲ့ မကဖားစားနပ်ရိက္ခာ မင်ကအကင်းညာလန်ဒါ ကဲနာလောကလိုꩻခမ်းယိုနာ နီကအချိုကရာဒဲန်ဖုံးဟန်ဖုံး အိုစင်အိုလာဖုံးယိုနာ နီကွမ်လိုကအမ်းနဝ်ꩻခုနဝ်ꩻတလိုတာ နော်။ စုံဖုံးတပုံးနဲ့ နီပုံးနဲ့ ယဟန်စင်ကိုင်ထို ယဟန်ထောက်ထိုလို့တဲ့ ထွာတဲ့အပက်လိုက်ဖုံးတဲ့ နော်။ နမဝစီပမာစီဇီဝနဲ့ ပလိုထန်းနီရတဲ့ တုံပေလိုနီရ အလဖေးအွန်းတဲ့ ဝစီဇီဝနော် ဖေးကျော်ကာတာတာ နော်။ မနီပအိုကအရိုးတဲ့ ဒဲန်ဘွေးဒဲန်ကျောင်း မခုမအော်တနဲ နာအထုံးကြခါ ဖေးမခုတဒဲန် ဖေးမလီတဒဲန် ဒဲန်ဘွေးဒဲန်ကျောင်း တော့ဒီကနော်။ ကွန်ကယယတဲ့ ခွံလာနာ ကလယာတဒို့ ကလပဲတဒို့ မွေးနေ ကလဆဲကလတိုတဒို့ တဘောမော့ဖျာကစား ဖြေးတိတ်ဖြေးတိတ် ဘွေးပီမီရိုပီရို နော်။ အမေရိကန်ခမ်းပေါ်နေဖေးမတာ ကျော်ကားမွေးတာ ကွန်ကားမီးအလား ကွန်ကားဒါဆိုပင်နော် ဆွန်ဖေးလောင်ပင်နော် အောက်ဖေးမိုင်တဲ့ ကင်းနပ်ဆိုပင်နော် ထားတဲ့ထောက်နော် တော့ကိုမွေးအခါ နီမီးအိုင်နင်ခုနဝ်ꩻနခါ တော့နီဝေးဖရာတန်တုတ်ထီတန်လေခတန်ယိုခါ ချမ်းသာတနဲ ချမ်းသာတနဲစံးနော်။ ကဲနာနီလိုစံးနော် အိုင်မီးနော်တဒါတနခါ ကော့ငါငါမငါထုံးငါတရူးနော်စနဲနော် နမ ကအယပ်နေခိင်းနာ အမေရိကန်နော် ဆွန်ဖေးလောင်နေနော် ဝေးစီမဝါတဲ့ပင်နော်နေ အယပ်အခိင်းနခါ ဒဲန်တဲ့ဖဲနေလောင်အမ်း ဟန်တဲ့ဖဲနေလောင်အမ်း။ အီလန်ခဒဲန်နမုင် နမအီတမယါခါ အီလောင်ပိစိကဗုဒ္ဓါ ခွေနော် ဘဝကရီနော် ခရော့ငါ ယပ်ငါ လူပါတော့ တန်ပါတော့ နဖဝါယိုနာ စဲင်ခရော့ စဲင်ယပ် စဲင်အမအမ်ကျန်း ဘဝငါနော် ထဒုက္ခဖေးကလိုခါ ဟန်နီ လိုပင်နော်နေ ဒါ ဝေးဒဲန် ဝေးဟန် ဝေးစော အမပနော်တဲ့နီ အလကမ်းတဘိုင်လဝ် လိုယပ်နနဲဒီး စဲင်ခွေလဝ် ခွေဖေးက ထဒုက္ခဖေးကလိုခါ ဟန်နီနေဒီး ခွေဒဲန်ဟန်နဲ့ ခွေလူလိုလိုခါနာ စောခါတပီ လေကပ်ပိစိကဗုဒ္ဓါ ထုံးလေကပ်ပိစိကဗုဒ္ဓါနာဒီး ဆုတောင်ꩻနခါ အော်ဘွေး နီဆန်းစံးနာ လိုယပ်ဒီး လိုခရော့ ထပန်းပန်ထယပ်စံးနာ ဖေးကလိုခါဘွေး အော် ဖေးကမော့ခါ ထချမ်းသာနော်။ ပစ္စေကဗုဒ္ဓါတဲ့ ဆုတောင်ဖေးနဲ့ ဣစ္ဆိတံ ပတ္ထိတံ ကလုံးကမင်လကကောင်းတကကောတဲ့တုံး၊ ယံဖေးကခွေးကကျမ်းစာစံးနော်၊ ဖေးကလတဲ့စာကျမ်းစာနော်နာ အတဝွေꩻသီးမဝါဝင်းနီ စဖော်တူကလူဒဒဲန်စောမ်ပန်တနော်။ ကပ္ပုဇဏ် ထမီယလထ ကျုံနင်နာထန် ပိစိကလောင် ဝံကရိုးရ ကလလနာ ဥစ္စာပိစိတဲ့ ကလောင်နာ ကျန်ငါ ဆန်ငါတဲ့နော်၊ ထမီယလထ ပိစိ စံ ကျုံနင်နာထန် ပိစိကလောင်ရ ကျန်ကျဲငါတဲ့။ နင်လူမူကအပဒီး သုမနသထေးအထီးဘွားဆိုနော် ကထုံထီးအန္နဘာရလူႏတန်ထန်နဲ့နော် သာဓု သာဓု သာဓုတဲ့၊ လူႏသာဓုတဝွေꩻထလူႏနော်။ အနသုမနသထေးတဲ့ လိုလူႏလိုတန်တဲ့နေနေ လူႏသာဓုတဝွေꩻဟွံ့ဖိုတာ နသာဓုတမယါ နင်လူမူ၊ ဝဲလာဒီးနသာဓုခွေထလူႏနဲ့ မွေးတာ၊ နခါနသာဓုတမယါခါ။ ခွေသာဓုတဲ့ အန္နဘာရပါလိုကျန်ဆိုကအလူႏတဲ့၊ ပစ္စေကဗုဒ္ဓါဒဲန်စောမ် ဟန်နီအတဝွေꩻသီးခမ်းအမစံးနဲ့။ ဟန်နီနနာဝဲ ဒိုးထဲင်တဒုံ ဖြန်ထဲင်တဒုံ ဒဲန်နဲ့ ထဒုံဒီး ဝွေꩻသီးဟန်နီအတနခမ်းအမကလူႏဒဲန်စောမ်စံးနော်၊ ခွေနီစက်နာဒီး ခွေသာဓုဒဲလိုပင်နော်။ အတသုမနသထေးတနော်တဲ့ ယိုး စံးဖေးမးလဲ့၊ ထလူႏ စနဝ်ꩻနခွေ အဝ်ႏဗဖို့တဒိုင်၊ နလူႏလဲင်သာဓုနေ။ ထလူႏ စနဝ်ꩻနခွေ အီႏကွိုက်ဖြေႏ ဒိုင်ကမဝ် အဝ်ႏ မဟဲလန် အန္နဘာရ၊ ဟန်နီနလူႏဗာႏထန်နယ် လူႏဗာႏ လူႏလဲင်သာဓုနေ၊ အနဂါ နသလူႏတနာ ကြာဖေးခွေယါ၊ သထေးနကွိုက်ဖြေႏနေ။ ထလူႏ မွေးနံ လွန်အဝ်ႏက မီးလဖြေႏနေ၊ နတနယ် မွေးနံ လူႏဗာႏယပ်ဒုမ်န တဖေးနတဘီ ရိုးပနဝ်ꩻ တဘီကြာတဝ်း၊ နဝ်ꩻတရက် တရက်ကြာတဝ်း၊ သိုမ်ဘီတတောင်း ဖေးခွေမဟဲကြာတဝ်းညါ။ ဖေးဒဲဗာႏတရင် ခေတ်နဝ်ꩻဗာႏတရင်နအာ နသွူကနဲ၊ နဂါ တရင်ဒဲ ကြာတဝ်းလဲ့။ တရင်နခွေသွူဒဲ ခေတ်ကလနဝ်ꩻ လိုမ်းအမ်းလိုမ်းဝာႏလဲ့ အိုင်လလဲ့၊ ဖြေႏလမ်းဖြေႏပါႏ ဝုန်းဖြေႏသွူပ်ဖြေႏခရမ် ဝုန်းလလဲ့။ တရင်ကြာတဝ်း၊ မီးနဲလိုသွူဖုံမွဲက လဗီတရင်က ခွေဒဲန်ဗတဝန်း ဟန်ဗတဝန်းဒဲဒ ခွေလူႏဗာႏကတမ်ဗာႏ နလလဲ့သွူက မီးခွေမီးမလမ်းမဲလိုမ်းလဲ့ မီးဖြေႏသွူပ်ဖြေႏခရမ်လိုမ်းလဲ့ ကြာဒဲဗော မီးရိုးပနဝ်ꩻနဝ်ꩻ။ ဟဝ်ကြာနဲ့ ဟဝ်ကြာတဝ်းနဲ့ အဟိုင်မဖို့လို ယဟန်နကြာထလူႏအဝ်ႏနဲ့နဲ့၊ ကြာခါတဝ်းနဲ့ အဟိုင်မတဲ့နဂါနဲ့ ကြာထလူႏဒဲ ထိုင်ကြာသွူဒဲ ဒုက္ခဆါဖေး အရိုးနဲ့။ နဝ်ꩻဒဲထလူႏယလိုကြာဖေးနဲ့ဝံ လိုကြာတ ယနဝ်ꩻသေတသး ကြာဒဲထလူႏအဝ်ႏ၊ အနရ အကမဟဲကြာတဝ်းန ခွေသမ်မဲန်လနလူႏကသာဓုဒဲထလူႏယို နသမ်ကြာခါမမယို။ နဝ်ꩻဒဲဝွေꩻဖေးခွေယါ ဝွေꩻသမ်ထလူႏ ဖိုတန်ဖိုတတာဘူသွူတသမ်ခရော၊ ဝွေꩻယါဝွေꩻလိုထုံးကောင်း ရိုးပနဝ်ꩻ ဝွေꩻယူပနဝ်ꩻဒဲ။ ဝခွေဝွေꩻဖေးနယါ ခွေလိုထုံးယါ၊ နဝ်ꩻဒဲယွပသါကရဲရီပသါ ပစ္စေကဗုဒ္ဓါနဝ်ꩻ ပမီးရိုးဝွေꩻဒါမဝွေꩻ ပရိုးဝွေꩻဒါတဝ်းဒဲ၊ ဝွေꩻတဝ်ဘဲင်တပါတကီကီ ခွေထလူႏချေနနဲ့နဲ့ ရိုးပနဝ်ꩻ ဘိုး။ ခွေသမ် နရဝ်ခွေလူႏထနဝ်ꩻရ သုမနသထေးကွိုက်ဘဲင် ခွေသမ်ကွိုက်ဖြေႏ ခွေသမ်ကွိုက်ဖး ခွေသမ်ရ ကြာဖေးခွေသမ်၊ ခွေသမ်တကြာဖေးတဝ်းဒဲ ဝွေꩻကွိုက်ဖြေႏနဲ့န ခွေသမ်မီးဝွေꩻဖေးနဒါနဲ့ကောင်းဘိုး၊ ဟဒါတနဲ့တကာ ထွာပသီးဒုံယမုင် တမ်အင်းခေတ်တရဲယိုန ခေတ်ကလနဝ်ꩻ မေးခရောန ပိုင်နဲ့ဗာႏတမ်လိုင်းမုင်နဝ်ꩻ ဘိုးမေးအဝ်ႏတလမ်းနဝ်ꩻသွူလေ။ တဲတ်ရဝ်တလောင်နဲ့ အဝ်ႏတဲတ်ရဝ်အဝ်ႏ၊ နခါကတဲတ်ရဝ်လဝ် အဝ်ႏပထမမေးသွူနဝ်ꩻ ယွမ်နဲ့ ယွမ်တဝ်း နတဲတ်ဝံနဲ့ဝံသိုမ်နဲ့ ယိင်းအာဒဲယိင်းလေဒဲ။ အဝ်ႏဘိုးနဝ်ꩻသနဲ့တကာ၊ ထလူႏသီးအမျိုးညါ ဝွေꩻဖေးခါဝံအလိုအဲန်ထဝ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏအဲဒါန၊ ပဝွေꩻဘဲင်ခွါပတ္တိဒါန၊ ပမီးသာဓုအဲပတ္တာနုမောဒနာန အယိင်းပွားထဲင်နဝ်ꩻ ယိင်းဟဝ်ဟဝ်ဒဲတကာ။ ဝွေꩻဒါ သဲင်ဝွေꩻဖေးယါ ဝွေꩻဒဲသဲင်ဝွေꩻ သထေးဒဲသာဓု သာဓုနဝ်ꩻ၊ သထေးထိုင်လဝွေꩻထလူႏနဝ်ꩻ မေတ္တာနဝ်ꩻ တဝ်ဝွေꩻလောင် အိုင်ထရက် ဝွေꩻ နေသက်ဝွေꩻဒဲ၊ နဝ်ꩻဖေးဘဲင်ထဲင်ဝွေꩻတွန်တရင်။ ခွေနေတနဲ့ တယိုနဝ်ꩻခွေဖြေႏနဝ်ꩻထလူႏ မေတ္တာခွေဘဲင်ထဲနဝ်ꩻ ရိုးရိုးနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻခွေဝံနဲ့နဝ်ꩻ ကုသိုလ်ရိုးရိုးပနဝ်ꩻဒဲဝွေꩻဒဲနဲ့ ထိုင်တဝ်နဲ့မုရဝ်နဲ့။ နဝ်ꩻတဲင်တဲ့ သထေးနရက်ဝွေꩻ မေတ္တာအဝွေꩻနဂါ ဟဲလေခွန်ဟော်ခံꩻထဲ လိုယိုနဝ်ꩻ ဗောဒါန အဝ်ႏနဝ်ꩻ ဖုံးတမ်ခိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏလလထင် အကမ်းအဝ်ႏလလထိုနဂါ တဝ်ခံခွန်ဟော်ခံꩻအငါဒဲ ခွန်ဟော်ခံꩻထွတ်ကျဲင်ဝွေꩻ အရောင်နဝ်ꩻ ပယုမ်လင်ထူချောင်းနဲ့ ထွာဝွေꩻဘိုးဒဒုမ် အမေတ္တာတဝ်လနဲ့။ အခါလိုယိုနီဝွေꩻခွန်ဟော်ခံꩻမထွတ်ကျဲင်နဘိုး၊ အကီးပနဝ်ꩻ အဝ်ႏထွာပမကွင်ခွေအိုင်တာ မေ့ထွာဒဲဝွေꩻတန် ပယုမ်လိုထူတဝွေꩻ။ အိုး မနီလူႏဒဲသမ်နဝ်ꩻ လူႏခွေသမ်လမ်းသွူနဝ်ꩻ လဲင်သာဓုနဲ့။ အိုး နခါလူႏသာဓုအထလူႏယို လိုယိုခါ လိုတဲတဲဝါဝါတာ နထလူႏနဘဲင်ခွေယါ၊ ဝွေꩻဖေးခွေ ဝွေꩻဒဲဝွေꩻဖေးခွန်ဟော်ခံꩻ။ ခွန်ဟော်ခံꩻဒဲနေသက် လဝွေꩻထလူႏရ ယိုနဝ်ꩻနလမ်းခမ်း ယိုနဝ်ꩻနအိုင်တာအဝ်ႏတာ နလမ်းနပါ သဲင်မဒဲ ခွန်ဟော်ခံꩻဖေးနဝ်ꩻ ဖေးစုမ်စုမ်စုမ်ယိုဒဲ။ ခွေခရါကျမ်းစာနဝ်ꩻ သင်လေပိခူအလမ်းခမ်းမုနဝ်ꩻဒဲ မော့ဒိုလွမ်ဖုံခမ်းအဲင် အပိင်ခုံမမနဝ်ꩻ ဟဲတနဲ့ ဓနသေဋ္ဌိ သထေး။ ခွေတန်ခရါတန်တန်ထါနဝ်ꩻ ဝွေꩻကခွေထါနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကီးပထမိုင်အဝ်ႏနဝ်ꩻ သဒ္ဓါအဝ်ႏ၊ နခါ ပေါ်သဒ္ဓါအဝ်ႏ ရတနာအလောင်းလင်လွန်တနဲ့၊ လွန်တနဲ့နဝ်ꩻ ကီးပနဝ်ꩻက သဒ္ဓါအလိုနဲ့နဲ့။ နခါ သဒ္ဓါယိုနဝ်ꩻ သဲင်ဟဝ်နဝ်ꩻမွေးသွူ ဥစ္စာဟဝ်နဝ်ꩻမွေးသွူဒဲ။ သဲင်ဟဝ်သီးအမျိုꩻတဲ့ အလိုꩻဒုံကတွမ်ႏမကွင် မွေးနေ။ ပေါ်အကွင်နေထဝ်နဝ်ꩻ ယမ်နေ ယမ်တာ ဆွာကျူနုံလောင်လါတဝ်းနဝ်ꩻက ထဲထိုဒါ ထိုမာထိုဒါ နဝ်ꩻမ အကဲယမ်ဒါ နဝ်ꩻမ အလိုꩻတွမ်ႏမကွင်ဟဝ် အကွင်ခမ်း သဒ္ဓါႏတရာꩻတဲ့ ပေါ်ညာတပါတဝ်းတဲ့ ယုမ်တငီတငါတဲ့ထာ။ မွေးနေ၊ နဲတွင်ကရီရန်ကုန်တဲ့နဝ်ꩻ ပင်ထရုပ်ကောတဲ့နေနဝ်ꩻ လွေꩻကိုးကွယ်လို အထီးဗဲင်ကရို အမျိုꩻကိုးကွယ် မွေးနေ၊ အမျိုꩻဝဲးမွေးတဝ်း ခေါက်ဝဲးမွေးတဝ်း လွေꩻကိုးကွယ် ရွှေတိဂုံဘုရာꩻလောင်း ထင်းဝဲးလို ပင်နဲနေ ပင်ဝါ ပင်ဒိုးလို ပင်ထူရေ တဲတဲဝါဝါ ထရုပ်ကောကျမ်းသီးနေ နင်းချာတဲတဲဝါဝါ ကနဝ်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻပိူဝ်ꩻကျန် သဒ္ဓါႏတစဲ့ꩻတမန်ႏတဝ်းတဲ့ ငြိုဟ်ထိုင်တပါႏတဝ်းတဲ့ ကိုးကွယ်တငီတငါတဲ့ထာ။ သဒ္ဓါႏဖဲကတွမ်ႏထွာဗာႏမုန် သဲင်ဟဝ်တဲ့ အလိုꩻတွမ်ႏမကွင်ခံႏ သဒ္ဓါႏဟဝ်သွူတဲ့ အလိုꩻဒိုင်ကငြိုဟ် ဝေဖန်ရောရော သွူမ အမျိုꩻမီယုမ်မယုမ် အမျိုꩻမီယုံကီမယုံကီ နနဝ်ꩻအကျိုꩻအဝ်ႏတဝ်းနေ။ ကွပ်ꩻပိူဝ်ꩻနဝ်ꩻမ နီသွဉ်ႏသီးယိုနဝ်ꩻ အယံသွတ်ꩻ ဥစ္စာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏထမုန် သဒ္ဓါႏတရာꩻ။ အနဗရနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻပိူဝ်ꩻသဒ္ဓါႏအဝ်ႏတဲ့ မဲန်လူမဲန်တန် ခွဲးပစ်ကပုတ်ꩻထာတဲ့ နေသတ်ꩻဒါ ကီညိုဒါ ဒိုင်လူဒိုင်တန်တဲ့ ဒါနအကျိုꩻ ဖေးသီလအကျိုꩻ ထောက်တဲ့ ခွိုင်ꩻခြရာ ထိုင်သင်တဲ့ ဘုရာꩻဂေါတမတို့နဝ်ꩻ သဲင်ထွာ အနုရုဒ္ဓါရဟန္တာတဲ့ ထာတဲ့ အဲန်ႏထဝ်းနဝ်ꩻ သေငါတဲ့ဒုံ နဝ်ꩻ အဝ်ႏတဲ့ ကသဲင်လ မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန်နဝ်ꩻတဲ့ ထမုန်ဖဲနေနေ သဒ္ဓါႏဖဲနေနေ လလထဖြာထဆာထသီ မွေးနေ။ ကွပ်ꩻပိူဝ်ꩻနဝ်ꩻမ အယံသွတ်ꩻ ဥစ္စာႏကရောနဝ်ꩻ မဉ်လဒိုင် ကျမဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန်နဝ်ꩻမ လိုပါအဝ်ႏစယမ်။ ကွပ်ꩻပိူဝ်ꩻနဝ်ꩻမ အယံသွတ်ꩻ ဥစ္စာႏကရောနဝ်ꩻ ဘုရာꩻပျဉ်ႏစဝ် ရောႏတန်လျာ အလင်တမွေးတဝ်း သဒ္ဓါႏတရာꩻ။ နဝ်ꩻ ဟနကထင်နတရာꩻယိုနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻပိူဝ်ꩻ ကျန်ထမုန်အဝ်ႏနဝ်ꩻ သဒ္ဓါႏအဝ်ႏ မဲန်ဟိုန်မဲန်နါ မဲန်ဒါမဲန်သီ မွေးတဝ်းနေ။ ကွပ်ꩻပိူဝ်ꩻနဝ်ꩻမ သဒ္ဓါႏတရာꩻအဝ်ႏ နီနမ်းလောင်းကိုဖူးယိုနဝ်ꩻ တွမ်ႏသဲင်ဟဝ်နဝ်ꩻ ဘိုင်နဝ်ꩻ လဝင်ႏတဝ်း ဖဲကတွမ်ႏထဲထိုမာဗာႏမုန်နဝ်ꩻ ဖဲအာဗာႏ မွေးနေ။ နါကကဲဗာႏတရာꩻဖုံႏ နဝ်ꩻမ သဒ္ဓါႏပွိုးနဝ်ꩻယင်း အိုင်မုန်တဲ့ လိုꩻကဲလူကဲတန်ဖုံႏ ဝင်ခြိုက်နေနေ ထလူထတန်နဝ်ꩻတဲ့ နီမဲန်လူယင်းတဝ်းနေ မဲန်လူယင်းနဝ်ꩻ သဒ္ဓါႏတို ယင်း မွေးတဝ်းနဝ်ꩻ တလဲခရဲတဲ့ ပာတယုမ်တဒါန သတ်ꩻနလူအာယနက့ညါနဝ်ꩻ သဒ္ဓါႏကဲလူ မွေးနေ။ သဒ္ဓါႏတဲ့ ပာလေအိုင် သဒ္ဓါႏတဲ့ ထဝ်သဒ္ဓါႏ သဒ္ဓါႏကဲလူဒါ နဝ်ꩻ သဲင်နဝ်ꩻ ပာကွင်ႏတန်ထဝ်တဲ့ ထဲအိုင်တဲ့ နီနဝ်ꩻ နဝ်ꩻမ သဒ္ဓါႏဖဲကအဝ်ႏနဝ်ꩻ နါကကဲယင်းတရာꩻဖုံႏ အထုပ်တရာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ သဒ္ဓါႏထင်ယင်း လိုပလေအထုပ်ယင်းသွူတရာꩻနဝ်ꩻ အထယုံက့ ထယုံအဝ်ႏလင်သွူက သတ်ꩻမဲန်လူမဲန်တန်ဖြောင့် မဲန်ကံမဲန်ကံဖြောင့် နဝ်ꩻ သစ္စာႏနဝ်ꩻ ပောပော လင်ယင်းနဝ်ꩻမ ဥစ္စာႏဟဝ်ပါအဝ်ႏသွူနဝ်ꩻ အလိုꩻသီးမခါဟဝ်ဟဝ် အလိုꩻသီးမခါဟဝ် အလိုꩻမတိုးပွားတဲ့နဝ်ꩻ။ ကွပ်ꩻပိူဝ်ꩻနဝ်ꩻမ သဒ္ဓါႏတရာꩻယိုနဝ်ꩻ ဥစ္စာႏအယံသွတ်ꩻ ကရောနဝ်ꩻ စုံစံစုံဖြာ ပငါပရာ တွင်ထူး ခိုမူတရာꩻနဝ်ꩻ ခုင်ကာတဲ့ ဟန်သဟ ပစံစံကဟောဒါတရာꩻယိုနဝ်ꩻတဲ့ အခိန်ႏအွန်းသဝ် အခဝ်အွန်းထွူးတဲ့တလဲ။ ကွပ်ꩻပိူဝ်ꩻနဝ်ꩻမ ဒကာႏခိုသီး ဒကာႏမူသီး ကကအဝ်ႏ စုံစံစုံဖြာ ပငါပရာ ကဟုန်ဗာႏ ထမ်မင်ကနာခံဗာႏတရာꩻ မဂ်တရာꩻဖုံႏညံ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာ ယံဖေးကလဗာႏဝင်ႏကနဲ တရာꩻနာခံ ဓမ္မသဝနအပေါင်း သူတော်ကောင်းသီးရာ လိုꩻအတဖုံႏ အားလုံးတန်ကနန်းတင်ဝေး။ ဝဲစစလံကုသိုလ် ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယံကလာဟီလာတဗာႏဝင်ႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအို။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယံကလာဟီလာတဗာႏဝင်ႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအို။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယံကလာဟီလာတဗာႏဝင်ႏနဝ်ꩻ